Ja, ja, ja. Dál de oaidnit. De, dál mus galgá juo leahkit juohke áidna báikkis. Mun iskkan juo sihkarvuođa dihte. Mun geahčestan. Leago dieppe, na, ortnegis? Lean iskame doaibmá go, mun lean streameme golmma sierra báikái seamma áigge. Ferten geahččat mannágo dat visot dieid báikkiide. Ja dat lea vel mus okta maŋemus báiki iskat. Mun lean iskan, dat oidno Facebooken, dat oidno YouTuben ja dat oidno Twitchen. Na, de gal. Dat doaibmá. Dat han somá lea, veahá dološ muittut. Mii leat dego dološ muittut go dat han. Juo, mun lean leamašan dalle áittiin burgime. Álo go áittis leamašan burgime, doppe gávdná veahá maid somáid. Muhtin duo, mun in gal oainne mihkkege. Dál oaidnit. Jávkkai go jietna? Ii. Ii oidno go mu šearpmas mihkkege, oainnat dat ii leat mihkkege nie, dego ná speallat. Oaččun go mun doaibmat šearpma? Dat ii leat beare. Beare oažžut doaibmat, buorre eahket, avá de. Mu šearpmas ii oidno mihkkege, mun árvidan, oidno go streamen mihkkege? Oidno, oi, okei, na, jo, na, de gal. Vai dat lea oainnat ovdal go Full HD bođii. Na dat ii leat dál juo nu. Vai mus fas dego kábel gaskkas. Dat mu boares SNES. Ahte mun cahkkehan dan kámera, go mun oainnán beare mu. Mun geahččalan dien váttisvuođa čoavdit. Easka doaimmai hui buoret. Manne dál ii šat doaimma? Hä? Ja mun sáhtán lonuhit šearpma. Jus mun dagan ná. Vai, mii de dáhpáhuvvá? Na de mun sáhtán jáddadit, mus dakkár uno switch. Na, go álggii easka doaibmat. Dullana. Ja mun oaččun šearpma eret. Mun darvánan. Dál oaidnit. In. Dullana. Mun in beasa eret. Got mun galggan dahkat dan? Easka doaimmai hui buoret. Mun in beasa eret ala šearpmas. In dieđe got mun galggan dan váttisvuođa čoavdit. Mun dagan ná. Ja. De. De. Ja, de mus lea Donkey Kong dieppe. Na de gal. Gal mii dál sáhttit speallat. Mun sáhtán dan mu streaming-dihtoris speallat. Dáinna mu buorre handkontrolliin. Mun in dieđe, nuorat, dovdabehtet go dii dákkára? Nintendo Super Famicom. Mis mun dakkár, na. Mun lean diesen fokusis. Nie. Muhto gal lea hirbmat ođđa, ođđa streaming-hommá dáppe. Ja mun lean olgun min áittis leamašan burgime. De mun gávdnen dán. Ja mii lea somámus, mun áiggun mu mánáid diktit speallat dán. Ja mii lea somámus lea, mii dáhpáhuvvá, gal han dieđán, lea ahte dál lea somá mus, speallan dán ja seastán dán. Ja mun in gal muitte, 20 jagi áigi mun lean maŋemus cahkkehan dán mašiinna. Muhto muittán gii lea speallan. Leago mun vai mu nuorat viellja vai mu stuorra viellja Mihkkal, muittán láviiga dat speallat ollenkin. Vai mii, goas áiggi mat váhtá, ja váldit nu dahkat. Vai mii, mii. Juo. Nie leage, álge. Dat muittán gii lea gal ársi, leago mun vai leago Mihkkal speallan. Mun in dieđe, eai sii láven speallat dán. Láviiga speallat, mis lei Nintendo 64, láviiga das speallat dan, mii namma lea gal, Super Mario Racing, gal dat namma lei. Mun gal álggán dainna one player. Mus lea gal nubbi kontroller, jus don leat Guovdageainnus, na, de boađe speallat, čohkket dasa mu báldii. Go dat lea mus nubbi duo láhttis, jus hálidat boahtit speallat. Jus don leat Guovdageainnus juste dál, de boađe speallat. Ja dološ, na, dološ muittut, hä? Á, ja. Gal doppe min áittis veaháš vaikko maid gávdná, feara maid. Ja mun in nagot ge lonuhit dán. Dat lea nu álki dego horlehkeme. Yeah! Okei. Mun dieđán, dieid bustávaid galgá čoaggit. Geađgi, binná galgá váruhit. Ai, dullana. Dá sirdit. Ja dál vissa dál buođi sáhttá, dat ii. Ja, dat, na, goit ge, ja, muhto mun in daga maidege doppe. Vai man guhká dán gille speallat. Vai dat lea nu ahte vaikko lea hui somá, dat lea dolin, dat lea, muhto dat lea 20 jagi áigi, 25 jagi áigi. Dat šaddá 30 jagi áigi go dát bođii. Dat lea gal hui somá, dat lea gal mánáide ja nuoraide. Vai go galgá sárdnut ja speallat, vai ii galgá speallat, ii leat sárdnut nu somá. Muhto ferten jurddašit, ferten jurddašit, in dieđe, go mun sáhtán sárdnut duššiid. Oi, go in dieđe dahkat. Okei, mun sáhtán die vel borrat. Ja mun vel das lassin. Mun lohken, dat lea nu álki dego horlehkeme. Ja mun ferten gal nai lohkat. Dat lea gal nai nu ahte, oi, ja dat mun ná, okei. Pro gamer move. Nu han láve pro gamer dahkat. De mii galgat fas dainna, mii dat vel lea, čoarvvas gussa, mii dan namma lea? In mun dieđe, gal dies sámi namma leage. Ai, manne dat geahččá, mii dál? Oi, oi, nie. Go dat mun dieđán, nie, mun lokten dohko, nie. Ojá, doppe han lei nubbi. Dat lei dat maid mun easka nagodin dahkat. Dat mun in beasa nuppes dan geahččalit. Vai mun jáhkán mun ledjen unni, hui unni, mii dat, mun lean leamaš 10-jahkásaš go dát bođii. Ja dasa mun gal nu dego muittán dan spealu. Dat mun ferten fas jurddašit, mun in ábut dál sárdnut duššiid. Válddán vas dien lotti. Dat boahtá cuoppu maŋŋá, dat boahtá. Nie. Muittán, vuorddán cuoppu, nie. Gea! Mii dal diet mearkkaid, mun in dieđe, mun in muitte. Golbma diekkára maŋŋá ožžon. Ojá! Ojá, mus lea 100 sekundda čohkket dakkáriid, mas dat vel buorit. Ojá, dat manná girdit nai. Ja nu galgá ge dahkat, ollet nuppe beallái galgá girdit nai, juste. Nu han dat leige. 30 sekundda. Čoarbealle boazu. Ja lea muhtun lágan heargi vel. Nintendo-heargi. Mii nu lodji. Muhto mii dat lea biebman dan? Fuođar, go dat lea biebman. Dat lea fuođarboazu, lea hui lodji. De, na go in čohkke 300. Ai, dullen, ai. Dat gal lei somá. Ai, mii gal dus norra dolit. Vai mus nubbi spealat, mii galgat geahččat, dás lea dál mus mat spealat. Dáppe dál lea mus Tintin i Tibet, ja das lea oainnat guolgamearka, UJN, dat lea Uljohan Nutti. Ja dá lea nai, das ii leat guolgamearka, muhto dán mun dieđán, dat lea Emil Juuso spealla. Mus ii lean goassege Zelda. Dat lei Emilis, dat lei Zelda. Juo, maid mun lean dahkan. Makkár Zelda, geahččat maŋŋá. Vai nie, uh! Nie. Orru hui álki leahkime, muhto ii leat. Nie, uh! Ja gea, ii dát gal mihkkege álkit. Nie, uh! Diet, de mun áiggun dan mu unna verdde váldit. Ei, dullen jo. Nie. De mun ledjen mannat bajás, dat lea diekkár juoga lágan diŋga. Mii dat lea diekkár, mii dat lohkat, dat lea nu lodji go čoarbealle boazu. Ja lea Nintendo-heargi, nu leage, nu leage. Ah, dullen. Na mii bat de, ii mannan. Nie. De mun banánaid čoakkán. Lea ba, lea ba nu banánaváibmilat dat guovttis. Go mun dien galggan váldit. Vai mun in riekta duostta ba njuiket dakko. Dat ii leat nu máilmmi álki. Vai veadjá go beassat dohko nu. Diet lea vastes krokodilla. Dan mii galgat báhčit, dasa bávkkanasa, dego. Lea hun váttis, mii dat namma vel. Ja mii galgat dohko caves, dohko mii galgat beassat, dohko vulos, dat vuolli, lea vuolli. De mii oaidnit de man guhká mun nagohan dás speallat. De mu dat gottiige. Aa! Aa. Na, geahččalit vel oktii. De mii vuordit dás, mii vuordit, njáhkat, mii njáhkat. Nie. De. Ja mii váldit bávkkanasa, ja mii naddalit duon stuora krokodilla. Juste mun ledjen meinet dahkat, dego lei oainnat veahá. Dás vel oktii, muite sakte. Ja go boahtá diekko bajás, dáppe nai lea himas ealli. Nie. Ja de muitit min unna verdde váldit. Ja ii ba diekkár leat lojes Nintendo-heargi, mus ii mal dat beroš. Nu go ollen veahá dobbelii. Uf, measta gahččen vulos. Oi, de mun jápmen. Mun jáhkken das juoga vuollin. Dat japánalaččat, dat gal sin máhttet. Máhttet sin dápmat herggiid. Nie, nie. Dá mii go mu stream buorre, juo. Ojá, dá gáhá, mun muittán doppe lei, lei dat himas ealli doppe. Dás mun válddán dan mu stuora buoiddes verdde, sáhtán, ja de buorre. De. Ale de, banánain beasan biebmat mu Nintendo-herggiid. Ja várrogas dál dás leahkit. In jáme. Ja manná dušše min pro gamer leahkit. Diekko galgá njuiket badjel nie. Ja mii dá, ai, go dien válddán de mun, jus mun jámán de mun beasan diekko meaddel. O, dullen. Eai ba leat veahkkin munnje diekkárat. Stáld. Okei. Mun albma pro gamer. Áigán rámppui lárra. Dohko mii galgat beassat, dohko vulos, duollo. Ja dá ba maid čuoika, de go oainnat dihten. Okei. Nie. Nie. Uf, lihkus mun gahččen juste nala. Dál lea oainnat. Aa! Dá lea gal, de measta olmmoš veahá suhttá go ii nagot. Mis go ferten dadjat, mis dolin leamašan borgerduvva suohtas speallat dáid. Go mii gilliimet dáid so beaivvi miehtá speallat, hä? Mis leat čárven čalmmit, leat gal ruoksadat maŋŋá go mii leimmet geargan. Ui, ja dien mun muittán, dat lei himas ealli. Diet vieksát. Nintendo-vieksát. Oaččal. Dai goain dai, de go veahá oaidnime dal luoddan dal henán. Dahká, manná gal dás njuiket. Nie. Ei. Dát gal lei veahá. Mus časkii vel bivastat. Dá vel diekkár dulgis dá diekne šaddan. Hei. Nie. Johtilit, johtilit olggos. Ii, ii, dullen, dullen, dullen. Uh, uh. Ja jápmen. Láhppen dan stuora olbmá. Ii, johtilit, johtilit olggos. De beasan dan boares áddjá lusa, de mun in muitte maid dat dahká. Cranky dan namma, juste. Vuordde ba veahá. Gos dat? Mun bijan dalle musihka, mun in duostan lohkat dien maid dat Cranky muitalii. Dullen. Juo, dat lei mun galgen viežžat juoga. Mus oainnat galgá leat unna kássa, gos gos mus visot mu. Maid dat mun muittán, maid go. Mus galgá leat unna girji. Donkey Kong-girji. Muhto gosa mun dahken dan? Ja go mun sáhtán muitit gosa dan dahken. Mus oainnat hui unna Donkey Kong-girji. Mii muitala got dan Donkey Konga galgá speallat. Ja de mun in muitte go dan Cranky's Cabin oainnat vetti, mun in muitte, na mus girji gal mii muitala maid gitta Cranky lea. Ja de mus vel dakkár spealat nai. Muhto dat konsolla mus ii leat. Dan mun in gávdnan dalle go burgen áitti, mun in gávdnan dan. Mis galgá leat dat dološ Nintendo nai, NES nai, Nintendo, ja mis galgá leat Commodore 64 nai. Ja Nintendo 64 nai galgá leat. Dan mun in gávdnan, gávdnen dušše dan Super Nintendo. Juo. Cranky muitalii juoga, mun in gille lohkat, manná rošlutta lohkotin. Oi ja, gea, mus han boahtá albma pro gamer dat. Oi ja, Cranky go lea Donkey Kong. Vertte gal mannat lohkat, maid Cranky lohká. Oi ja, suhttan. Dat lea suhttan go bohte, dat lea, olbmot bohte diehke. Muitala dolin spellat ja de Nintendo hearge. Ja, ii mal riktig, men de nai lean din dološ spealat, nai lean dan jur nu eará nu gal storyline gal lehke, muhto dat lea verdi dohkket. De lea go, no go mii spellat GTA 5, mii gáibidit hui buori storyline, hui buori neavttáriid dasa. Gea, de gearpmaš dakka lei. Kaso. Oi, nie su. Oi, de bohte diekkár ealli ja. Oi, duvlon. Ja. Ja kas die, gea. Gal dat lea buorre ahte olbmot mat leat nuoskki, ne gorran biila julle munnje diehke. Oh. Dál mun muittán, mii leige, mii dáhpáhuvai. Juste. Dát leige. Nie. Ja de banánaid mii galgat viežžat, mun váhtán dál jo dadjat. Sii mis lea dan 10-jahkásaš, 40-jahkásaš, de mun gal livččen sáhttán gal dat viežžat. Jus dál mii galgat juste dál daid banánaid viežžat, mun de bidjen veaksái vuolde. Vai makkár roggi. Nie. Die sillá mun sáhtán gáhppan. Ja ferten geahččat, maid chattii čállet, Alanten čállá. Cranky lea Donkey Kong vuosttaš spealas. Oi ja, dat lea mielde, mii lea dan Nintendon, dan vuosttaš Nintendon. Ja, die gal orru olmmái diehtimin storyline. Alanten čállá, die gal orru máhttimin dan homma. Vuoi gea, vuoi gea de, dalle dolin go, dalle go, eat mii dat nuorran, 10-jahkásažžan go dat. De storyline nu beroštit lohkat, mii dat lohkat, just sama. Somá lei speallat just. Gea die. Dat gal nu dahkat, jo han diehttelasge, albma pro gamer move. Mun lean hete ollen. Lohpi. Mun in nu dološ spealli, muhto gal mun dihte bidjen. Huikká, mun gal lean dego livččen 40-jahkái mun. Mun bidjen mu 5-jahkásaš bártni speallat Donkey Kong. Dat gal čohkkái ja spelai ná duolla ja de, ja geardde gal njuikii ja bálkestii kontrolla ja njola galmái ja. Ja gal njuikii dohko old school ja dagai nu ja go, nu go mii láviimet dahkat dalle go mii leimmet unnit. Muhto dál mun gal in jo leat várra pro gamer, muhto dagai nu. Mun spellan konsola ja mun 30 jagi, dat mun gal in veahá hárjánan. Gea, mii olliimet ođđa báikái. Reptile Rumble. Coral Capers. Dan birra han dat sártnui diet Cranky. Mun muittán dušše čállosa Coral Capers. Dan namuhii Cranky. King K. Rool. Ja nu lea, Alanten, ahte mun vuolggán dieid banánaid viežžat maid King K. Rool suoládamaš. Goas dat suoládii, dan mun in leat diehtit. Mun, dat spealla bođii 94. Namalassii 26 jagi áigge bođii dát spealla. Oi ja, nie gal dáidá beassat bajás, ahá. Dát ii leat ge hete spealla gos astá chata lohkat. Oi, die lea gal, dien mun vertten viežžat. Mun de hete spealan, go lean speallamin dábálaččat Call of Duty ja Escape from Tarkov ja The Hunter. Mun measta viggen dáppe juoga vuolde. Na, diehttelas, go mun lean dán speallan ovdal, mun dieđán ahte dieppe juo lei juoga viežžat. Na, die sihtá mu mannat vulos, vai mun sáhtán gal jáhkkit, mun gal manan dáppe badjin iskame. Gea, gal dat mun lean speallan ovdal dákkár homma. Dan mun gal dieđán, ahte dieppe lei diekkár. Ja pláren velean, na han diehttelas. Ja mu ii leat gal nu álki dájuhit dáppe. Vai mus, mun šattan dan mu streamendihtorin speallat. Go mii leat dájematta šearpma, no mus dat mu iežan kámeragovva lea duoi guovdu, in mun oainne mii dieppe boahtá. Vai dieppe lei diekkár. Ja dál sihtá mu mannat vulos, muhto dasa mun in gal jáhke. Ii mu leat nu álki dájuhit. Ahte go Alanten čállá, vertte viežžat fas banánaid, maid dat King K. Rool suoládamaš. Oi ja, go mun oaččun 100 banána, mun oaččun ođđa heakka. Juste, dan maid muittán veahá dan storyline. Mahkáš. Gea, gea, gea. Oi ja. Mun jáhkán dat mu, mii dat vertet váldit ge. Oi ja! Ja mun han mannenge doppe. Ja danne dat lei guorus. Alanten maid čállá dás, doppe álggus, na vuosttaš báikái boahtá, doppe manná viesu vuollái, doppe lea guorus banánavuorká. Ja doppe mun han mannenge. Ja danne dat lea guorus, dat lea King K. Rool suoládan visot. Aha. Dál mun álggán veahá ipmirdit. Nie, gea, manná leat, gea dan dát lei. Dát ii leat ge mihkke váddásit. Die maid dat sáhttá guoskat, dien mun gal dieđán. Dál mun ožžon. Vai dieđán go nai, ožžon ovtta heakka, just de. Ii gal. Ja die lea Funky's Flights. Dál mun muittán dat olbmot, mun muittán maid dahkat. Mun vertten mannat geahččat dalle, go mii juo álggiimet dan storyline birra sárdnut, mun vertten mannat geahččat dan banánavuorkká. Mearkkaša go dat, mun vertten dan banánavuorkká báikki speallat ođđasit. Joo. Mun hálidan, mun vertten geahččat go Alanten jo čállá, Alanten. Dá lea maid dat meinii. Kong's Banana Hoard, joo. Die lea guorranan. Joo. Just die. Ii manná gal nie joku, ii. Mun jáhkken vel go dábálaš spealla, gos man nu sáhttá menyis mannalit. Ja de. Ja mun gal ráhkadan dat vel pro gamer go ná jođánit. Vihkkan dus. Ja mun dieđán, manan áiggun dan ja nu olbmuin. Go dat ii stuorra áhkuid. Gea dál dat, ii, mun jáhkán dat lea stuorra. Die. Ii, dás ii mana menyi. De manná maŋŋá skuvlii mannat. Start dat lea pause ja de select dat lonuha olbmo. Nie. De mii viežžat vel moadde banána. Ii, mii dat lea, maid dat dás šat dahkat. Ja die lei dál ja. Dál mii dás dat vel jurddašit. Dan guoli maŋŋá boahtá čuobbu jo. Nie. Ja maid dat čuobbu galgá vel dahkat, dan in gal dieđe. Ja mun gal beasan olggos. Joo. Ja stuorra áhkku, min gal dušše norra dui hir hoddon. Joo, dieđus gal mannat dasa. Mannat hir luottaid nalde. Manná stuoris, manná rikkis. No niin. Dál mii galgat mannat Funky's Flights geahččat, muhto gos dat lea mu girji? Dás nai duddjon Funky's Flights birra. Edward, mu kámera jáddadit. Dát lea buorre musihkka lei. My name is Funky Kong. Ja, ja, ja. Jaha. Ja na, mun in vel beasa murret, murret gal dehálaš. Ollu giitu go bohtet geahččat, geahččat dan hommiga avahit. Ja barritse. Jaha. Na maid mun mahkáš dahkat. Oi ja, dieđát dien. Dahje. Aha. In mun beasan gal nu guhkás dien. Ai, mun sáhtán sullii girdit dakkár. Joo. Oi, ja na, čáhtte ges lohku. Ja čális vel. Beasan mus vai nubbi kontrolla ahte bohte spellat, jos álo. Geahččat die. Gos dohko beassat dan ala? Nie. Dat gal orru veahá ilá leahkit. Geasti mii juo beassat, mun vel dieđán. Ja! Dat mus gorra miekkár Nintendo heargi. Mii dat Junne čuorvii. Juste. Dát lea hearva, orru dego veahá dološ muittuid. Dál lea go niegadit fas. Niegadit vel oktii. It riekta muitte got dat lei ja mii dáhpáhuvvá ja nu ain viidásit. Muhto dieđát dat lei go juoga. Sullii dakkár dat lei dat niehku. Dat lei, sullii dat go niegadit. Niegadit ođđasit nieguid, seamma nieguid. Seamma niehku boahtá vel oktii, sullii dakkár dat lea. Okei, ja just bidjan, dat lea go mii nuorat, min goit nuskan. Dat main gilla, dat main ollen gos go dien hommá. Ja, ja. Mat dat, mus dat nogai dat hommá, dat nugo mun válden, diet lea Nintendo heargi, mas dat lea Junne. Danne dat boatkanii, juste. Dás mun gal joatkkán dat diehka guli. O ja, mun godden vel diet madde diŋgga. Mii diet lei vuollen. Hirbmat lágan hommá gal dat. Okei, o ja, dieđus mun beasan joatkit, dieđus mun jámán. Jo, diehttalasat. Ja mun gal unna verte ges jámii dien. Ja vel mun iešnai. Verte mun, jáhkán duolle lea muhtinlágan gávpi, vel rámbuvra. Die lea Donkey Konga rámbuvra. Dohko mun gal verten ollet. Nie. Válddán duo vel báksen duos. Nie. Jámii go? Duollen juo. Vai muitte makkár spelat dasa go lávii leahkit dan Nintendo guhte. Dat mu ain, lea báhcán muitui Donkey Konga ja Zelda. Dat lea go báhcán muitui. De mun in muitte makkár spelat dasa lávii leahkit. Dat lea go ain munnje báhcán muitui Donkey Konga, Zelda. Street Fighter, juste. Juste. Ghost and Ghouls, dat gal in muitte. Mun jáhkán min spelaimet dakkár. Mun muittán mus go ii lean Street Fighter, dan mun goit muittán. Lea gal dat NHL, gávdnui gal dasa. Dat gal vissa gávdnui, dat gávdnui Super Nintendo, ishockey goit, ice hockey. Ah, duollen. Super Metroid, mun gal vel muittán dan. Muhto ii lean mus goassege dat. F-Zero. Mii dat lei? Mun goit in muitte. Dat galgá lea ollu dološ gamer leahkit, mii diehtá visot dološ spelaid. Muhto dat deaivat njuolga. Deaivat njuolga. Final Fight. Leago dat Final Fight veahá dakkár Street Fighter rip-off? Juo, mun muittán dan NHL. Aha. Mun muittán NHL, lei go dat Nintendo, Super Nintendo, vai lei go dat Nintendo 64. Ja verte leamašan Super Nintendo, go mii láviimet spellat doppe Berguhtar Márgget luhtte, láviimet spellat ovdal go álggiimet Gironii skuvlii, jo. Áiggun, Gironii álggiimet skuvlii, de mun álgen, go mun ledjen 16, de lei min álggiimet Nintendo 64. Ja mii láviimet Emil Jusen spellat GoldenEye. Mis ii lean, jo, mis lei Nintendo 64, muhto min eat ožžon Gironii váldit mielde go min álggiimet dohko skuvlii. Na min láviimet doppe láiguit Nintendo 64. Ja GoldenEye ja guokte handkontrolla. Láviimet spellat. Ja mun verte, beasan dat mielde, mun sáhtán dušše sárvon. Nie. Duollen. Nie. Henne. Got dat dies galgá beassat meattá? Dat lei váttis. Ja, ja, jámii, mii áhkkumet dat jámii. Ii na. Mun spelan dušše konsolla. Mun de gávdnen. Dain eai oidno doaibmat X-nippa álo. Mun geahččalan dieđusge ahte fiskes nippa, muhto dat ii álo njuike dalle go galgá. Gávdnen iežas dása RPG-spelat. Min dat láviimet, oi. Jous Simmalu, vai Jous, muittán dat fuitti. Lei gal dat, jo, lei Águ-Ángilva. Gal son Águ-Ángilva vuorbaid dihtora. MS-DOS dihtora. Ja dainna mii láviimet spellat, mii hal dat lei. Dat lei go juogalágan spela, lei gal RPG-spela, go ahte, na. Dat galget čállit teavsttain. Dat lei, teavsttain galget čállit. Amma mun beasan, hä? In velge. Ja vai, mun oaidnen go manná gurut bealde, mu kámera, dat mu kámera lea ovddas, na mun in oainne maidege doppe. Vuordde veahá. Nie. Dat jorgge diego, jaha. Nie. De mun sáhtán fas kámera cahkkehit. Ja gávdnen iežas daid áiggi, nie. Dat maid mun dieđán, maid nu gal leamaš RPG-spela. Dohko bajás sáhttá beassat, muhto got ges, jo, jo, dan mun gal dieđán. Ja mun lean nu nu čuorbi ge. ONG, ja mun lean ovtta bustáva vajálduhttán váldit. Ja min dat oaidnen, go lei somá, lei son gávdnan dan girjji. Go muitalin gos dat lei. Ja mun sáhtán seastit. Jo. Na jo, diehttalasat. Ai, die lea mu. Diet 8 %. Dat dat guokte mun vuollin, dat nummar 2 ja 3, dat mun dieđán dat leat, dat lea min dego go min leimmet mánát. Dat lea min. Mun das, mun dat mii muittán, mun dieđán go lohká dan gássage. Muittán dat mii lei ođas dainna lei ahte dainna manai seastit spela. Mun lohken easka láhkai go dulgo gávdnan dan. Jo, muittán dasa ahte dat seastá. Mun in muitte gos dat, muhto dasa jus dain teavsttain, dat vuosttaš dego konsolla mii seastá spela, mii sáhtát seastit spela. Dat du progressa sáhtát seastit. Ja die lea dat Donkey Kong spela, mat leat dan rádjai go, dat gii lea maid spelan, gii dat sáhttá leat, mun jáhkán dat lea mu unna viellja. Oh! Ii go dál ovdal! Ja skal muita dalle boss fight. Vet nu lo. Storla ma válden, dál mii dat mat. Ai just, mii dat gohčodit. Makkár muitte riekta maid dat galgá dahkat. Ja ge. Ne, Monkey Mines. Ja dál diibmu. Mii fertet geahččat oktii dan nuppi speallu, maid háliidan geahččalit. Mii cahkkehit dál dán. Dát lea Zelda. A Link to the Past. Ja de mun jáddadan mu kámera. Nugo mun, vai ahte oaidná olles dat hommá. Maid dál dat muitala. Oktii, áigá dolin lei Hyrule báikkiin muitaluvvon muhtinlágan golle fámu birra, mii lei doppe čihkkojuvvon. Ledje ollu olbmot mat dorro, ohce dan golle eatnama. Muhto ii oktage goassege boahtán ruoktot. Ja ovtta beaivve gal álggii dat bahá vuoigŋa boahtit doppe dan golle eatnamis. Ja nu ahte gonagas de galgá čieža viisá viežžat. Ja dat galget čieža viisá galget giddet. Giddet dan geainnu dan golle eatnamiidda. Agibeaivái. Ja, ja. In mun gille lohkat. Oh, hä? Get stále? Nugo mun easka muitalin dás, vai dat Super Nintendo lei vuosttaš konsolla mas sestii vuit spelat. Ja vai ne bet dol spelat. Ja lea dan vuosttaš olbmo namma, leamaš gii spelai, gii dat de vel leamaš, mun in muitte. Kult. Lean nuppi olbmo. Okei. Level 7 lea 9. Hä? Gii han dieđe vel leamaš, gii ges lean go spellat. Ja dál mun gal dieđán, dát lea mu unna viellja, LHI, Lars Heikka Idivuoma, 231. Die lea mu unna viellja. Ja vai mus ii leat váibmu, mun ledjen hálan álgit ođđasis speallat, mus ii leat váibmu. Daid sihkkut eret. Vai sáhttá sihkkut. No, vai sáhttá jus maid sihkkut, de mun bohten AGB gai, AGB vai gáhtat. Cirru hivju siiddaid, go mun daid sihkun, daid min dološ muittuid. Vai, vai, vai. Mii geahččat dál mii lea. Jaha. Dál mii leat level 79. Start from Cool's house. Sis dat muitá vel veahá, mii lea. Ja geahččat. Mun lean gal level 79, mii dat lea. Lei das go hirbmat lágan suohtas. Oho! Dá lea Boomerang, Hookshot, Magic Powder, Quake, Ether, bomb, bomb, Ice Rod, Fire Rod, lámpu, veahčir. Dieinna galgá divrriid čoaggit, girji, speadjal. Ja guokte noaidesoappi. Ja die lea, oi, hä? Duolen. Hä? Vártán jáddejit mu. Duolen ja. Item. Jo. Ja maid dat háliida muitalit? Mii dat lei, spealla randomized. Vai makkár dološ muittut. Vai, vai, vai. Hä? Die lea gal muhtin hilbestin galgá vuollin. Mii dat boago daid dieđe. Aha. In. Juo. Ojá, gea kárta. Ja mii dat lea randomized? Maid dat mearkkaša? Oi. Nie maga. Gea makkár duolen stuorra buivkos, mun in gille. Ja gávdná ruvnnuid nie. Ojá, gea, juste. Ojá, gea. Mii bat dat, mii dat nie guhkki. Ojá. Don hála mii pro game, mun in gille speallat. Nie. Die mun viehkalan, ruohtastan nie. Vel suovasta. Gea, what, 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 mun sanne gea. Dá maga muittán go dat. Manná go dat bálkestit go dat lea, mii dat lea. Ii. Berren mun diehtit. Nie. Iigo dien mana bálkestit seammaládje? Ii. Ii, okei, in mun gille. Na, na, na. Boaval, boaval. Nie. Die lei suhttan, hä? Jo. Dat iige dan riehpu nu. Maid dat mun galggan dahkat? Leango mun mahkáš dahkan dál juoga, vissa maid mun galggan dahkat. Dainna olbmáin. Ja lán dan, don gii leat geahččame. Go oidnen go mun válljen dan olbmá, das lei 79, dakkár nummár das. Leago dat makkárlágan, juogalágan level? Don gii orut diehtime, muitime dán spela. Ui, ui. Boahtá geahččat dat. Ja mii, ii oro mii, na, mun máhtán dan. Ui. Ai lei, na mii dat 79 lei. Mun dál lei oaidnit veahá suddu, oaidnit duolen. In dat mun goit dan muitte. Go oidnen 91, 92 dát spealla dahkkon. Muhto de lei 10-jahkásaš. Ja mii láviimet Emil Juuso doppe njearvá speallat, láviimet speallat. Mii vácciimet gávccát, ovccát luohká, mii dat mii leimmet, 14 dalle. 15. Vuordde, 13 mii leimmet. Vácciimet čihččet luohká. Ruoŧa bealde čihččet luohká, ii Norgga bealde, sis de ii mielde, mun Ruoŧa bealde. Ruoŧa bealde lea dušše ovcci luohká, ii 10 dego dáppe. Ja de muittán han. Makkár muittuhus. Ja mun geahčan dál, gea das 79, dat nummár mii diet lea. Dan mun in dieđe mii lea. Ja muittán han, vaikko leat don 10-jahkásaš go spilda. Ja mus ii leat váibmu nugo daid. Daid, iigo ain sáhte dál erase player ja copy player. Mus ii leat váibmu dien dahkat. Dá lea mu unna viellja. Muhto mun sáhtán mannat geahččat maid unna viellja speallan. Oi, gea das ii leat viessu. Ai, dan, ai, diet leat na playeran beassan dat lei, na ja, diet leat. Dá geahččat mii unna viellja. Ai, das gal hirbmat olu ruhta lea, mu unna vieljas. 784. Jo, mun helpom das bávkkanasat jávkan vist. Gea. Oi. Ii. Gohčodahkán kárta. No. Goas muittán maid dat galgá bargat, in dat mun goit muitte maid dat galgá bargat. Leago dás makkár questa, gal oažžut oaidná, dat Lárs-Heaika riehpu, ii leat nu olu diŋga go mus. Maid diet bargá jus mun dien válddán? Oh ja. Son dat lea ovcci geardde seastán. Dá lea, hä. Mun lean gal duohta. Dan ferten unna vielljai govvet. Sáddet dasa. Jearrat muitágo dan. Dat han lea su save game. Ferten diekko mannat, gea gos dat lei. No. Jo, jo, jo. Die maid sa gilget, dat álggii die lea ge. Muittát go homma? Dá lea go du namma die lea. Du guolgamearka. Ja sáhtán go mun joatkit doppe? Zelda, Super Nintendo Zelda. Ja ferte sáddestit. Ovdal go vajálduhtán. Nie. Ja muhto gis Máhtte čálii ge ahte sus lea Super Nintendo. Muhto gis Máhtte logai ahte son lea oastán dan mánáide. Ja lea ieš dat čohkká speallá. De mun ovddan diekkár, jo. Mii geahčastit kártta gosa mun galggan. Mun álggán mannat dáppe, dáppe, dat lea vel veahá mielenkiintosta, dat lea guovlu. Jo, ja viehkat, ja duokko viehkat, jo. Ja gal duokko, duokko lihtti diehtit, mii mu duokko. Ja dat lea golbma hilbestinka. De. De mii iskat dáppe, dáppe lea ruvdnu munnje. Lei okta ruvdnu. Dá lea juo ovdal dan áiggi go, ovdal go spelamáilbmái, mun in beasa áigge julge, hä? Ovdal go spelamáilbmái bohte fast travels. Mun ferten doppe čađa oppa ru viehkat ahte ollen, lei guhkki. Ja dien dat ii nagot riehpu loktet ollen. Juo, okei! Dat han nagodii. Ja mun hommán. Mun jáhkán nagohii. Ahte jáhkán dat ii nagot loktet. Na ges min dal. Ii leat B. Dat lea Y. Duo orui mu easka rámpomin Alanden ahte dus hui buorre spealmuitu. Mus ii riekta, dat lea Y. Ii lean Y ge, dat lea. Leago B? Ii. Mii, mun dieđán easka ahte A. Dat lea A. Dál dieđán dan. Mun gal čuohpan veahá rási dás. Vai oainnán leago mihkke. Go dat dakkár jámani. Joo, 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 nu lei lohká. Uhu! Uhu! Mii dáppe lea? Mun dal dáppe iskan. Dáppe mun gal lean leamašan. Ai, Martin, dohko han ieža geainnu sisa. Dat ii mu unna viellja leamašan dáppe. Dán unna viellja speallan dál. Go dat ii beasa bajás. Ná, dat sáhttá bidda, dat mu stuorra buiku. Leatgo mus njuolat? Ii mus oktage, lohká, njuolla. Nie. Ja duo diŋga. De! Mun nagohin goddit. Mii han diet lei, maid ožžon? Nagohin goddit garjjá. Ja sii ruhta mun nuohta. Ja mus geassá kámera ovdal. Gea, oainnán mii dáppe lea. Joo, dat go beassá. Oi, die leago čáhppes geađgi. Mii dát lea? Dat juogalágan bávkkanas. Maid, de manan dearpat duon diŋgga. Diet lea muhtin olmmoš. Nie. Ii, mun jáhkán guvttiin. Ja golbma geat, mun guvttiin de. Dies áigá min gal de manná. Nie. Mii dat vel muitit. Ojá. Eai leat gollahánskkat. Diet muitalii munnje juoga, muitte maid dat muitalii. Geahča dál. Dat nubbi diet nummar 7 lea ovcci spealli, dat gal, amma dat muhtinlágan boss. Go dakkár musihkka, issoras musihkka vel. Vai. Maid dat logai, West of, East of Lake Hylia. Na mun galggan nuorttabeallái muhtin jávrri vuolgit. Jus mun doppe, in ge mun dieđe, gal mun ovdal bealli gal. Muhto dán doppe diŋggat daid vuolde. Dat lea gal Lársi áigá go vuollalii ruđaid čoaggit, 800 dakkár ruoná lea gillen čoaggit. Ui. Nie. Gos mun gollahánskkaid gávnnan? Donge orut diehtimin. Geahčastit gártta. Gos dat lea stuorra jávri? Dá orru dat lea, Lake Hylia lea duot. Duo oidno, ja mun čuoiggan dohko, mis lea váinni, doppe oidno, nuorttabealde jávrri. Dego nu ráigi lea, bákteráigi. Gosa mun galgen dás de? Mun galggan diehko vulos. Diehko. Diehko mun ledjen ge mannamin. Mu mielas orru Lársi áigá lea dáppe leamašan. Die lea goaskin, gal nealgegoaskin. Nie. Nie, gal mun vel dan nealgegoaskima nie goddin. Geahča, die lea muhtinlágan hávdegeađgi. Ja don, Alanden, don oainnát ahte gurut bealde badjin, duoigo dáigo njuolga bajás, die lea ruoná diŋga. Mii go muhtimin easka lei veahá guoros, dat orru veahá dievvan. Die mun, die lea bávkkanas, dan mun gal dieđán, dan ala mun in galgga vázzit. Nie. Dulena. Gal vejii mu heakka váldit, dat láhtti. Die lea bávkkanas, dan ala mun in galgga duolmmastit. Ja magic, just. Dat go World of Warcraft máilmmis gohčodit mana. Leago dat? Dieđusge, bustávat maid mun in máhte lohkat. Just. Dat ii nagot, dat ii mana loktet. Muhto. Ii. Mii ahte juoga báhčá njálmmi. Ojá. Aha. Gos dan galggai, just dáppe. Dál mus muhtinlágan, mii de, Ice Rod. Dál mus muhtinlágan grii. Ojá. Don albma pro gamer, Alanden. Jaha. Nie. Dat orui veahá issoras, dakkár issoras musihkka. Die muhtin váimmu válddán ovdal go jávká. Okei. Dolan. Just. Dohko in gille mannat. Muhto mun molssun duođai. Die lea bohtal. Mii mus de bohtalis die lea? Cure all, jaha. Máš, dat muhtinlágan dakkár mirku. Mii dal dát dahká, mii geahččat. Sáhtán gal mun diŋgga. Ja dat ii oron dahkamin olu. Ai, ja geahča dan čalmmi. Ii, manan dien. Uhu. Bohte dakkár. Vai dien ii mana goddit, dien galgá viehkat meaddel, ja mun geahččalan dien diŋgga dearpat. Dat bođii nubbi pro gamer. Ah! Jaha, de ii mana báhčit seinniid čađa. Jaha, na go. Buorre go mus veahá olu pro gamerat veahkkin dáppe. Beasan go meaddel, jo, jo. Ja geahččat gártta siste. Na gea, leat han diet lásat. Ojá gea. Ojá. Dát lea geallir ja diet lea lokta, jo. Ja got mun beasan bajás? Galgá dás gos nu ráhpa bajás. Gea, dat Nisogla orru diehtimin just movt galgá dahkat. Ja dat Alanden maid diehtá ahte mun áigá lean geargan dáppe. Ui, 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 dál gal bohte veaháš ila ollu diŋggat, mun gal jorggen mus. Dark World. Gos dat Dark World lea? Beasan go mun dohko? Mus eai leat gollahánskkat, maid dat Alanden orru hoahkamin. Gearggan go mun viehkat meaddel? Juo. Alanden orru diehtimin dáppe lean geargan. Ja Nisogla orru diehtimin gos Dark World lea. Na mun geahčastan gártta. Doppe badjin, doppe gal Dark World lea. Ai, dat lea mii lea, die castle, dat lea dat mii lea gasku? Dál gal fertebeahtti Alanden, Nisogla veahá soabadit dás mii lea mii. Ehpet dá briddasge. Mun lean oainnát pro gamer, mun dieđán dát sáhttá save and quit, mun sáhtán fas ođđasit álgit, mun dohko vissui, de mun lagabus dalle stuorra LHI, dá lea oainnát. Na mun galggan Dark World sisa, Nisogla. Nisogla gal diehtá gii Lársi áigá, mu unna viellja. Lea oainnát ahte Lársi áigá speallan, sihkkarit dat leamaš dat maŋimuš gii speallan dán. Dan ja Super Nintendo. Dat lea vai na Lársa áiggi save game. Jaa. Jaha, na mii vuolgit dat váste. Hyrule Castle. Dál lea vai na, mus eai nu olu diŋggat. Dál lea vai na makkárat dat leat, dat mu diŋggat. Goas dat lei sullii spellan dán maŋimus go nu juste dieđán ahte. Orru vel easka spellan dán. Go nu juste dieđán makkár dahká ja. Juo, Restream botta sádde dieđuid ruossorássut. Alanden amma dat vai na mii nu sullii čállá. Na juo, na sádde rissorássut dieđuid, ahte dat gii Twitchas geahččá oaidná dan mii, ja jus don čálát Twitch-čáhtas, de Facebook-olbmot oidnet dan. Mun jáhkán goit, mun dieđán sullii vai na gii Alanden, mii Alanden čállá. Oi, lávii geahččat dakko, ojá. Mun jáhkán dat lávii speallat hiesni. Oi, don it oainne mii Alanden čállá. Ojá. Go dat dál dien nama čállá. Muhto amma Twitch-olbmot oidnet, dat Twitchin gehččet, dat oidnet juste maid Facebook-olbmot čállet. Ojá, na Facebook-olbmot eai oainne dan maid Twitch-olbmot čállet. Ja vel. Ja, ja, juo. Ojá, don dat leat dat Alanden, jaha. Áslat Ánte, just det. Ojá, don dat leat dat Alanden doppe Twitchas. Okei, na juo. Ja de mun gal ipmirdan manne don dieđát nu ollu dán birra. Mun áiggun veahá imaš, ja álgen jurddašit, mii gal olbmuid diehtá, na just det. Na just det, dán spealu birra. HC, dat lea Hyrule Castle. Ja, na juo. Na vuolgge dal. Juo, mun gal ipmirdin sullii, HC lea Hyrule Castle. Dáppe leat nu stuorra olbmot. Orrot nu hilbadat leahkime. Ojá. Jaha, mun bessen ge sisa. Oi! Jaa, muhto nu ovtta bávkkanasa. Palace of Darkness. Dohko mun galggan, gos dat lea? Oi, oi. Amma dás munnje váimmu. Ii lean gal dat ge. Dies, yes. De gal. Mun čuohpan veahá rásiid. Mun ferten dieđus, mus lea nu unnán váimmu, mun ferten veahá geahččalit daid goddit. Vai na bohtet go, mun dárbbašan moadde váimmu. Dies, juo. Dies, nie, de. Njuolga nuorttas dies. Dás diehko dán guvlui. Nuorttas vel. Aha. Na, mii lohká, mii dás muitalit. This way. Jaha, na de die lea ge, juo. Nuorttas vel. Mun dárbbašan veahá váimmu, leago munnje váibmu dáppe? Duo lea na. Duo lea na, juo. Save and continue. Muhto gos mun lean? Mun lean dáppe, juo, mun lean dáppe, aha. Ojá. Mun lean dan castles dál, hä? Ojá, okei. Ai, die gal lea dat. Die gal lea dat, die lea dat Dark Princess juoga gekkárit. Doppe nuorttabealde die lea. Dat mii doi meini beahtti. Ai, jaha, mun, juo. Mun lean Dark World pyramiida alde dál. Jaha. Ja mun galggan duohko nuorttas. Láhttejit duođai dego jallat. Ge, mun ruohtastan. Go mun geahččalan váldit daid, soaittán oažžut moadde váimmu, liigeváimmu. Birgen veahá guhkit. Nie. Die lea ge. Die lei diŋga mii fáhkkestaga bođii. Juo, ja mun galggan duohko njuolga, juo. Ii, gos dat lea? Juo. Diehko vel. De vai na dál lean Dark Worldas, dat lea gal dál vearrát hommá. Ii sil dies ge váibmu. Duo lea na juo. Na go mun juo guvlui manan, in. Dieppe lei juoga. Dieppe lei juoga buollin. Na stáhte mii dál. Manan dál iskame. Gehččat dál. Iigo dat atte munnje heakka, he? Juo han diehttelas. Heakka han dat attii munnje. Ojá, ja mun lean jáhkkán ahte Facebook-čáhtta vai na mii Twitch-čáhtta čállá. Oh! Okei. Gosa mun dál fáhkkestaga gahččen? Vel, mun pro gamer han mun dál. Mun orron gal jápmime dieinna hommáin. Ja de jámii. Ja mus moadde bávkkanasa sákit. Duot diŋga viggá mu borrat. Ja ge dá lea njuolla dán guvlui, dan mun gal ipmirdan. Muhto lei maid, mun spellen Donkey Konga, das lei maid njuolla, njuola ii rievtti mielde galgan čuovvut álo. Dat gal lei veahá álki go mus dakkár stuor bujuhku. Ojá, mun čáhta ge sáhtán lohkat. Nie. Juo, oh! Bures! Somá lea go gehččet. Veahá pro gamer ráđiid addit. Ojá. Ojá, dat nie dat lei. Na, nu go ledje vel. Na mun gal sáhtán njuola čuovvut dál. Go juo sihtá čuovvut njuola. Tai, in dieđe. Aha. Dat duolle fas seallit. Die han lei juoga, mii han dat lea? Nu sullii go lean spellan duolle, gos dalle imaš fas seallit, die lea viessu. Ja go juoga dehálaš. In dieđe, mun bessen olggos. Mun máppe. Mun go dáppe galggan, dáppe galggan mihkke. Ojá, dies, ojá, bessen go bajás? In. In, na mun go manan duokko. Dieđát go, oja, dá meahci čađa. Go dá manná vázzit birra? Ai. Na dás dal beasan gal meahci čađa, jáhkán. Mii dáppe dieppe lea mihkkege. Ja mun ferten de meahci čađa, jaha. Dá lea, dás measta oaidná gokko manná luodda. Dál. Dál, na, okei. Ja dieđán go nu váttis. Kiki the Monkey. Gii dus váldá ruđaid ja veahkeha rahpat PoD. Jaha! Kiki the Monkey. Dál lea dáppe. Jaha. Mus dál dagan oassá oaidnit sáhka jápmit. Oaidná guhká go hátán. Jaa. Dál jápmá juo nubbi. Die diekkár stuorra ruhtu munnje. Oja. Ja mun geahčan dan čattia, dieđán. Dáppe gal lea Kiki the Monkey. Árviden dáppe lea. De, uhu. Mii dáppe lea? Lea gal Lars Erik goassege leamašan dáppe. Geat muđui mana. Aha, oja, jaha. Oja, mun gal spállakčen dien. Die lea ain, die orru juoga lágan nibba leahkime. Oi, ii sáhte juo nu avanserejuvvon speallu leahkit. Ai dáppe, Lars Erik lea dáppe juo leamašan duo go rabas. Ja, ja, ja mun dieđán dan. Dat lea Lars Erik juo leamašan dáppe. Maid de galgá dahkat? Ja diekkár ealli vuos dáppe. Esto luit. Oi, ja, ii die mana. Dagan ná. Oi, ja dás lea, dat han dahká páusa go dán deaddila. Máhká de galgá vissa bávkalit. Jee. Ii. Vai die ii mana goddit ollenge, dušše viehkat maŋŋái, jaha. Gokte mun galggan, oi, die manná, ja, juste viehkat, jaha. Oi, ja dat mun sillat lea láser dullen juo. Ja. Vel nie go sáhttá geavvat. Ja, mun go máhkán dán goddit. Dullen. Pro gamer move. Hui. Die lea dat, árviden dat. Maid mun galggan, hä? Oja, mana nogai, jaha. Viimmat gal váibmu. Oja, dieđusge sin su báhkes dan ala. Jaha. Na gokko mun galggan dás beassat eret? Die lea áidna geaidnu. Ja, ja, vissa. Á, ja. Ja mun in dáidde beassat ruoktot. Á, ja, juste vel. Na, diehttelasat. Na go báhkka latnja, dáppe gal dat latnja. Na go nuppi latnja. Mun in dieđe juste. Mun in leat leamaš doppe gurut bealde. Doppe, die. Mun soaittán doppe oaidnit maid mun barggan dáppe. Jaha. Á, ja, die go lea diekkár. Ii han olmmoš dieđe, juo. Na juo han diehttelasat. Duolan. Ahte gal dat jámii dakkaviđe. Gosa manan, gosa mun galggan? Dien láhtti. Oi, mun galggan láhtti bávkit. Gos dat lei ge láhtti? Oi, dáppe lei ge. Gos dat lei ge dáppe láhtti? Ii ge dáppe gal leat láhtti. Gos munnje dat láhtti? Amma dat lea dáppe, hä? Juo. Dál. Váccán birra geahččat mii dáppe lea. Dáppe Lars Erik lea leamašan dáppe. Ja mun in beasa gosage. Lars Erik lea ain dat mu unna viellja, dat lea gillen speallat dán maŋimus. Dalle goassege dat guoktelot jagi áigi. Buoret go dalle leamašan dalle munnje. Gii bávkkanas. Ja njuolat vel. Dat Lars Erik lea speallan, in mun speala, Lars Erik. In dat mun goit muitte goit dá, gii dá lea speallan maŋimus. De bohte. Na mun gal manan, mun in gille diekko doarrut. Jaha. Manan doppe iskame. Mii dieppe lea? Ai, de manan fas dáppe. Jaha. Juo, na manan duosa. Vaikko mun duon galggan goddit. Die ii oro manname goddit gal, hä? Ii. Ja mii lea duo? Juo, dál lea, dál dat muitala Lars Erik, lea hui guokte, golbma, okta. Can you hear me? It's me, Zelda. On top of Death Mountain. Please hurry. Sihtá mu johtilit dohko mannat. Zelda riehpu. Oja, die galgá vissa dearpalit gulul go ii strøm. Ja han oaidná dat mii dal dáhpáhuvvá. Duosttan go mun dohko mannat? Na juo han diehttelasat. Jaha. Oja. Oja, in galgga, jaha, okei. Muhto galgá die geahččalit ráigat dan seainni, muhto gokte dan galgá, in mun galgga die, gos seaidni galgá. Mus gal dat čoavdda. Oi, boss fight. Aha. Mun orun muitime mus dáppe juoga ge. Ai, jus mun jámán, mun beasan ođđasit álgit, ii daga maidege. Mun geahčan duo, leago mus dat nohka mana. Juo. Oi, ii lean boss fight. Dat lei ja. Áigge njurgot dan homme. Áigge. Gokte máhká, na go ii ge. Mii dat dan ii soglá lohká. Die ruksesa máhttá beare goddit njuolain, na ja go mii stárven gohčodit dies njuolaid. Gokte mii galgat dahkat dán de? Game over. Ja ferten ođđasit álgit. Dullen. Ja mus nu na bávkana sáve báhčá, mun in beasa go ma meaddel ollenge. In dieđe, njuolaid dakkár sáhkkiid. Áigu ges njuolaid báhčit. Dás ii doaimma start-boallu nu buorit. Ferte nu garrasit deaddilit. Mu Twitch-namma dat lea Idivuoma. Ja YouTube dat lea gávdnat, ohca dušše Idivuoma, gávdná YouTube. Iige dáppe lean dihte, juo, diet leige. Just dat, maid lean ohcan. Nie de. Ja die iige gal. Nie. Muhto Lars Heaika lea dáppe juo leamašan, dat mearkkaša ahte dat lea juo. Na soglá dohko, no giel dieđát. Muhto go dat mat duo seainniid ráiggit. Ja mun gille. Dá lea boss fight. Just. Ja just dát mun dieđán got galgá dahkat. Manne mun eske hommán dan. Ges dál báhčá, no lea go nie sirdá. Ii. Ii. Nie. De. Ii die leat goit nu váttis. Ja vaikko sáhttá nu dearpalit. Nie. Nie. Ii, veahá njuolat. Ja mun liige váimmu ja. Ja dás manná nuppe guvlui vas, nie, juo. Just. Nie, leago dasa easy mode. Leago. Dullen, inge mun deaivva. Nie. Ja sitten muitte, iige dearppa. Go ii lean seahke hommá. Diet lea vas diekkár diŋga. Maid dat dieid dahkat, mun in vel ipmirdan. Dies mun in duostta mihkke dahkat. Mii dáppe just diek mannan. Ii dáppe olu. Ja de Lars Heaika lea leamašan dieppe, dat ii lean ožžon dien. Gea. Dien dat ii lean nagodan váldit Lars Heaika. Ja mun nu čuoiggadan dáppe, go dii liikká oainnát, mii just mun dagan, čuoiggadan dáppe. Dullen. Dullen. Ja mun dien, de vai buorre dan liige váimmu. Vai, dat mii bealde lea. Gea. Oi, gea diekko sáhttá bohttala váldit. Dullen. Jaha. Got dies galgá beassat meattá? Galgá die muhtin ládje bávkalit. Jaha. Maid dat mun dies galggan dahkat? Gal de, jaha, juo. Ja Twitch, de oainnat Facebookas olbmot, mii dat sálastit. Maid dat Twitch galgá orrut go lea sámegielat streamer. Mii dat menet mikrot máija. Oi ja, don fertet orrut halt Twitch go dáppe sáme, ja, dat mun, ja. Juo, ja Twitch dat gal lea ge. Dat lea, Facebook Gaming lea geahččan, dat oainnat oste dan Mixera. Dat mii lea Xbox, Xbox oainnat oamastii dan Mixera, oste Mixera. Muhto ii oro doaibmame nu buorit. Ii. Muhto nuppi olbmá ferte viežžat, de mas dat, de mun in jáhke mun beasan gosa go mus lea viežžat. Dan ii Lars Heaika ge oainnat ge. Oažžut nu Lars Heaika ii leat nagodan dien váldit. Dan ii gal Lars Heaika nagodan dien váldit. Mun veahá imaštalan, manin dii leat nagodan vis váldit. Ja jur álgui. Oi ja. Mun maid háliidin, ja mun ožžon dievva váimmu dalle. Na, ii dat mii dego váimmu go. Ja mun in ge bahpa. Mun gullen gosa galge, mun dieđán duosa. Golle mus váimmu, dat lea mual dájuin. Got dáppe beassá olggos de? Hä? Na, mun go teleporteret beasan. Mun sáhtán dáid geđggiid loktet ja. Dullen. Ii mana. Mun sáhtán hoigadit geđggiid. Ja dieid ii mana goddit, iige duoid diŋggaid. Na dii leat ráđđemus go oktii manná, oi, dáppe go deaddilin. Mun go deaddilin B, mun jáhkán dat manná jogo maŋos guvlui, muhto ii dahkan. Vai go dál lea, mii dál lea. Dás vis, dás ii vis veahčir, dás guokte nu áiddosoappi, dás veahá mat. Dás lea veahá kult, gii dat lea, mun san gal, no, ges dál. Dál oainnát namat dáid olbmáid. Ja gii dál speallan dan, mun in gal dieđe. Lean go mun vai. Leago Lars Heaika, leago somá čeahci gii luoikan dan Super Nintendo. Ai, dál dolin lávejedje luoikat nie Super Nintendot. Makkár bodda. Go mun manan Ganon goddit dál. Mun lean veahá muitán ahte Ganon lea muhtin lágan bossa. Lea go Ganon doppe? Juo, mun measta árvidan, dohko mun galggan gal. Mus veahá fiidnábut niibi go eske. Eske mus lei gal silba, mus gal lea golle, orru measta buollime. Jaha. Ja jáhkán mun nagodan Ganon goddit. Muhto bisán, ja. Borrago mus seahká guide. Oflastahpi, ja mun vuorddán dál, juo na. Die lea. Mii dál áigge, mii dál. Vai dál áigge? Niibi, jaha. Go mus lea niibi. Dál. Dá gal lea niibi. Nie leš. Yes, okay. Galggan mun gielistit, galggan mun leahkit rehálaš. Hä? Ale, leango mun rehálaš, juo. Ojá! Geahčas dá! Dál mus gal lea golleniibi, duolen. Duo gal lea máhte, mii dá, buorre leago mus de garoflaččat mielde. Aha. Na mii dá golleniibi dahká? Na go mun dál loktan, go mus golleniibi. Okei, duolen. Njeallje damage, dat juoren dan olu. Ja mun árvidan makkár ráigái njuiket, dáppe go lea Ganon. Ja dat oaidná. Jaha. Dat lea goit olmmoš gii lea speallan, dat lea goit dan. Just. Dál mun gal dego veahá orun muitimin, aha. Geahča maid dahká. Das manná diet nie. Hirbmat lágan sound effects das gullo. Die ii bastán dat njuollage. De mun válden veahá heakka. Ahte ná dahká. Oainnán man dain man streame vuori ja. Oi, die dál álggii jogai mu, maŋŋá go mun nakti su. Ain dat boahtá mu maŋŋái, easka girddii jus rieggán, dieđát. Dagai rieggá. Gea, juo, dál dat boahtá mu maŋŋái, gea. Juo. Ai, duolena jo. Okei. Dat mu mielas árvidin muhkan juoga. Máhtán dál diŋgga, dat mun ipmirdan. Ja. Silbanjuolla, na dál dat. Hookshot. Bow and silver arrows. Jaha, okei. Ai, nie galggan dahkat gusto. Mortal. Manná báhčit, bare báhčit. Ai, mun ferten dušše časkit vuos, goas dat jiekŋu. Jee, jee, jee. Ai, mun go han in masse maidege. Ja mun riekta gotten, duolena. Dál bohtet lottit, de mun ferten ná. Makkár dat lea, Nils Ólle, leago somá geahččat go ovtto jámán? De johtet. Nie. Mun go mun áskan dahkat. Gea? Ja lihkká sáhttá lottige stoppet. Ai, mun gal dieđán go diet jo gurut bealde, no, diet. Ai, go mus eai leat healing potions. No, leahan diet diet láse, okei. Ii dat lean su mana, magic medicine. Bombos, mun dat válljen Quake. Mun geahččalin, mun jámán ide lihkká ge. Ojá, mus ii leat magic power. Dat mun jámán daidda lottiide. Ai dat maŋimuš lottit, mat bohtet nala. Dat vuosttaš lottit eai boađe nala, muhto maŋimuš lottit dat ruhttet njuolga nala. Iige mus, iige dábkán ja mii heagga mis ahte go. Jea. Oreo-gáhkku. Makkár Oreo-gáhkku? Ja mun galgen verrut. Bijan. Ja in mun gal dieđe maid galggan dahkat. Válddán maid bávkkanasa. Gal mus njeallje, gávcci bávkkanasa, beasan bálkut hirbmat. Mun gos dien fairy gávnnan? Ai, dál suhttu. Bohtet, ja dál álgá dolladiŋga buot. In deaivan dieđusge maŋimus. Leago mus heagga veháge? Mun geahččalin dáppe, vai oainnán mii dáhpáhuvvá. Juo, vai juo, ii game over dat šaddá. Do not save and continue, vai mun gevten manaid. Ojá. Ja bug net. Mun juo, muhto dan gal ii makkár bug net geavte, muhto mun in dieđe gos daid gávdná. De álggii dego dolladiŋga go. Uf! Amma jámán. Gea, dál! Duolena! Dál lea suhtton, dál lea suhtton, dál lea suhtton. Ja de ges dat dollaloddi ges mu gottii. Časken su ja, mun časken, mun časken. Save and continue, vai beasango mun joatkit seammas gos ledjen? Galle phase das lea dien, duolena. Mus ii, mus unnán heaggage. Ai, njeallje, ja. Ja dál álggii go dolaiguin. Ja dál álggii go dolaiguin. No jo, jo. Dasa de bealde, ja. Duolen. Veaigá vel suhttat, he? Dál mun gal eallán nu guhká. Ja, dat suhtui, dat suhtui! Duolen loddi. Mun ferten dál fairy mannat dál ohcat. Save and continue, juo. Gos dat mun dien gávnnan? Piu. Piu. Leago dáppe fairy? Ii. Há? Ojá, jaha, just vel beasan olggos čáhppes máilmmis, just vel. No, mun šadden fas diehke. Dieppe manná su buoskkui. Mo beasan olggos čáhppes máilmmis? Ah, mun gusto fas golahan daid heakkaid. Oh jaa! Jaha! Nie. No. Mii geahččalit mearkkadat dás, beasan dan silbanjuola. Ja de mun orun beassamin dáppe eret. Ja mun manan dás vulos, nie sullii. Luksa, jaha. Buorre go dieđán just gosa mun galggan mannat. Ja dies oarjjás, jaha. Ii, die, na die, oh jaa. Okei, na joo, joo. Oh jaa, oh jaa, mun ain vajálduhtán ahte dás oarjjás, mun vajálduhtán ahte Twitch lea 10 sekundda maŋŋelis. Dá mun lean mannamin juo, galgá oarjjás. Okei, na álgit, mun gottán dieid. Joo, ja dás mun árven galggan luksa. Ja bisánan, okei, na joo, joo. Muhto mun galggan dan chatta, orun ahte dat lea 10 sekundda maŋŋelis. Ja maid mun dás galggan dál dahkat, joo. Mun vuorddán, mun boran veahá suklaa, vaikko 10 sekundda maŋŋelis, mun galggan veahá suklaa borrat dan botta. Jaa. Gos dat lea dat geađgi? Diet go heakto ráigi. Vel lei rabas, ja okei. Na mun válddán válmmasin dalle. Just, nie. Keep it in the bottle, yeah. Ja mun gal geahččalan gal okta mus vel čáhká. Oh jaa. Die muittán galgá leahkit, nie. Nie. Mun luiten geahččalit bua manná. Nie. De, dál. De mii sáhttit vuolgit pro game. De mun válddán ovdal suklaa. Veahá sohkkoremin nagohit. Bijan mikrofovnna veahá dobbelii, ehpet dárbbaš gullat mu suklaa borrama. Nie. Diet midjiide lei berosti. Ja leago nu sullii go jus mun luoittán dan čurroha fas girdádit, dat fairy, dat mii lea čuoika vai mii lea, dat girdá, ja mun sáhtán dan váldit, dat viehkat dan ala, de mun oaččun dan, na, vuoimmi fas. Na, alde lea gal. Bannon, Ganon. Mii namma lea, Bannon, Steve Bannon vai leigo dat Ganon? Steve Bannon, iigo dat lean muhtin Trumpa muhtinlágan veahkki? Ja mun sáhtán dáiguin báhčit, go mun oaidehomma, ja go mun dearpan. Á, dollen! Ai, dat lea iđe vel bidjan dan dola. Iigo bidjan dat, de bijat dola, de gal. Mun in, ii, mun jáhkán mun ledjen ila lahka. Áiggun de. Dolain lottiid. Muhto mun guhkelis leahkit. In borralit lotti. Á, ila lahka, ila lahka, ila lahka. Ii, mun gille vel luoitit. Dola na. Mun luiten. Ovttokkár luovus. Ja luiten, aha. Na go, maid de? Maid daiguin galgá dahkat? Dan go teime. Aha. Oh jaa. Go mun, ja, just det. Just, na joo, joo. Dan muittán. Muittán, mun lean speallan Zelda dan, easka speallan Zelda dan minamárga Nintendo Switch. Just det. Just det. Nu leage. Bijan mun dien eret vai? In deadde de homága. Maid dál gis dáhccuid. Just det, mun áiggun veahá advanced gaming. Dola na. Hä? Oh. Na joo, joo, okei, na. Manne mun galggan cahkkehit, eai sollá. Dá muhtin dá nusko váldit. Okei, mun galggan fire rodain. Ja go, mun galggan njuolain báhčit. Okei, just det vel, joo. Mun válddán, de mun válddán dán válmmasin, fire roda. Ja. Nie. Jaha, ja de go dat jiekŋu, mun galggan báhčit njuolain, okei. In. Ah! Nie. Á, de fas seavdnjat, dollen. Mun galggan árven juoga dahkat. Kama. Oh jaa, jiekŋu go mun časkkán su, okei. Diel. Gos mun lean? Mii diet, kámera jáddat vai, oi, uksa, jaha. Ođđa sii hálge. Mii vel, okei, dat ii lean nu váttis, okei. Mii diet vel? Na joo, diet lea mun muitala maid galggan dahkat. Do you understand, cult? Na joo, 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 okei. Ai, de mun boađán dás olggos, just vel, okei. Borran ovtta váimmu. Heittii njuruga mii diet diŋga. Ja ođđa mii luvttu. Bávkkanasa mii gal dárbbašit. Na, mun dieđán, vai in, mun muittán, ahte go spiddestit dan stuorra buikun ahte olmmoš girdá nie maŋos guvlui. Ai, dál lea diima. Jaha, ja dan go lea veahá gaskkas áiggi. Ja iige leat geahččat lohpi, he? De, de moadde dihte olu ja. Ja ii ge leat 2 diimmu čohkkát, maid meinet. Dathan šaddá 2 diimmu dat homma. Dullen. De jápmen. Muhto. Mun beasan joatkit. Oi, ja dat lea suhtui. Okei, dá mus akta vel dakkár fairy. Die, de mun gahččen vulos! Dullen. Ja mun ferten fairyid mannat viežžat. Nie. Nie. Ja viehkalit nuo ahte. Ja viehkalit, ja viehkalit. Joo, de, joo, joo, joo. Amma de fal mannen. Ii boahtán. Okei. Vai mus lea. De mun sáhtán imo golhan, de mus lea. Ja. Nie. Ja. Nie. Ja de mus galgá leahkit njeallje. Joo, de gal. De gal, de gal. De, de. Ja de mun válddán. Nie. Ojá, ja go mun oaččun olles, olles diekkár. Mii manná hui sulis go beanet. Na lea dat tietenkin. Katsoma nyt. Galddán visot. De mus bohte, de mus durbbuid juhke, de báhcá veaháš noaddingat. Ojá. Vuoi go, dies mu kámera orui? Geahččat juoga. Nie. Dáppe gal diŋggagas rohkkai mu just go mun oidnen kámera orui ahte. Mun vissa streamas vajálduhtten lonuhit juoga. Min dahkat dan. In dat mun leat speallame Donkey Kong, mun speallame Zelda. Mii lei. Dat lea juo Zelda-spealla gal. Mii dat lea, A Link to the Past, ja. Ja. Oažžut ná rievdadit. Link's Awakening. Go lea A Link to the Past. Die lea. Nie. De gal. De min joatkit. Dá mus vuolgá heagga. Oi. Mun in dieđe, ná máksága jávká. Ii maide min daga, dušše viehkat. Ruohtastit meaddel nuo ahte. Dál de oaidnit. Šaddá go nu soglámanai ja lea lihttá beassat oaidnit go mun vuoittán. Joo, joo. Yes, yes. Yes, yes. Yes. Vai nie gal mun ferten dearpalit, go dat álgá dolaid čolgat. Dá mun nohce geardde. Joo, álggii dolaid čolgat. Ja bohte lottit. Njeallje mun gergen die. Sorvomalit. Hä? Ii boahtán lottit. Dá mun sa gáiden nu guhkás, mun gergen. Guokte. Dullen. Dál álggii ná dážžut. Dulnalodde. Na. Dulnalodde. Ja, ja. Dál, dál, ja. Mii eat sullá muitalit, mus lea diet válmmas just. Dulnalodde. Ja! Dá, mun gal ferten nagodit, mun in gal heaitte speallamis ovdal go mun nagodan dán. De fas viehkat viežžat dolaid. Dá borran, mun gearggan borrat šuhkoláda dan bottu. Borran várra šuhkoláda ovdal go joatkán. Na, de dál. Ja mun bijan guokte nuskku. De, min vuos geahččalit. Oaidnit got dat manná. Ja min diehtit, min diehtit. Na. Dulnna. De álggii dolaiguin juo. Ja dat suhtui. Duolen goit geargan. Ja dá makkár dan dolo. In dieŋga mu. Die. Dá nu suortit dasa goit. Dasa gal dolo eai háddán, nie. Nie. Ja dakkár njuolain báhčit. Duolen. Duolen na jo. Ii daga mii mu ja musti diet. Diet suojihka. Veahka mu. Ja verte ma suortit. Muhto dien go geargá báhčit go dearpalan. Gii dien geargá dearpalit go lea báhčán, hä? Duolen na jo. De jávan guokte nuuska bidjat. Dá lei váttis, dán dá lei. Galle mus lea. Ovtta dárbbašan váldit. Loahpas mun sáhtán borrat. Muhto de lei eará mas. De lei eará mas go min. Na. Dahká go min ná. Dá mii galgat juoga iskat. Dás jáddá iena johtilit. Ja. Vai mun álgen veahá vuollánit. Oh. Lipmego minut doallan gilda. Vai mus áigi manná, nohká duolla ruoná diŋga, duol njuolga badjin diela ruoná diŋga. Ai, jus dat nohká, mun in sáhte cahkkit lámppu. Geahččalit vel oktii. Jus in lihkostuva, mun vuollánan, de geahččan dan iežá beaivvi. Ai, mun dál jo heita 3 diimmu speallan dán. Super Nintendo, dat ii leat nu somá. Dasa váinna gallan. Dat ii leat jur nu máilmmi somá speallat dan. Oi, ii, nie. Na jo, de. Na jurddašit mielas mii dárbbašit vuosttamužžan. Dat lea diehtit. Ai, maŋŋá go min, maŋŋá galggan. Njeallje mun gearggan dearpalit diela. Diela njeallje. Ja jo. Gávcci geardde de álgá go juobe de min diehtit. Áiggun doloigun dážžut. Njeallje gearggan diela. Áidna gosa bidjat lottiid. Bidjan ala. Bidjan galggan ala vuostti lottiid. Ii, dál ii bija mu ala. Ja dál gii ná dážžut. Ja. Galggan gal mas vuordit dasa, vai dat vai dat galgá njuiket lait. Ja gal lea maid mun spealle njuiken, de lea áigi dohko lámppuid cahkkit. Ahte ja de dat lámppu ja nie. Ja de geargá báhčit njuolain. De ba geargá báhčit. Muhto dassá go dáhta jáddá. Nie. Ó, mii gahččat vulos. Muhto mun in ges. Hú, in gahččan, in. Ahte mun lámppuid vas lonuhit. Nie. Á, mun gahčan vulos! Ii! Duolen na jo! Aa, helkkari jo. Hä? Mii de mun go čieža geahččat, mii geahččat dan. Hov. Oj, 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 uff. Vel makkár dahká. Mun gal in lean go speallat dan Super Nintendo. Mus eai lean heanis, mus lei Tintin i Tibet ja mii okta vel lei, spábbačiekčan. Mus lei okta vel Ulju, mus máŋga dakkár Ulju Annutti spelat. Ja dalle leimasin, de dat lea 10 jahkás, de 8 ja 6 jahkás leimasin go dat spelat bohte. Min luoikan gus ja báhčán de min áidá. De, de mun gergen. Ferten joatkit maŋŋel, just dál in nagot. In dieđe. Diet. Na. Ja ol on dál spel. Ja de mii vártet dál. Mun lean sáhttit bealjut. Ja veahá orui, maid go mun sáhtán dan. Buorre eahket, Riikka Fattiga. Maid mun sáhtán veahá, duolen dat lei stuorát. Maid ná mun sáhtán, maid mus lei, mun sáhtán dat SNES:a. Nie, ja mun galggan dáppe, juoga dieđe mii dál, dál. Jus mun duo dieđán, nie. De. Ja dáppe dat jietna. Oi, de mun ferro sáhpáin, dat mun dál hommen. Buorre eahket, mun main jáddán mu Super Nintendo jur easka. De mun main ođđasit veahá hommestit dáppe. Mus sáhpánis nohkan báhtter, muhto mii ii leat ođđa báhtter. BRB. Doaibmá go? Iige doaimma. Diet doaibmá. Dulena. Juo, juo, na Ganon, mun gal in sáhtán dan nagodan, ii leat eahka. Maid dat mus ii doaimma báhtter dás, leago billahuvvan? Dat lei mas. Ja mii dat váinit? Ja ala ma beikka dat Ganon. Hä? Leago mus juo dan billan sáhpán, hä? Ii lean billan. Mun bidjen báhttera vearru guvlui. Mun bidjen de vuosttaš báhttera vearru guvlui. Juo, dál dat doaibmá. Okei, na juo, juo. Áibbas ortnegis. Juo, in dan Ganon gal nagodan, huf. Ii, váivi dan Ganonin dáhčet. Nie. Geahččal leago dat visot ortnegis dáppe. Cahkkit daid diŋggaid álggus ovdal go joatkit. Nie. Nie. Dá spela, meinat spela, dás áiggut heaitá. Spelame sulaid diimma, beannot diimma. Ovdal go heaitá. Joo. Mii lei mun galgen dáppe dahkat ja mun galgen visot lonuhit dáppe just. Nie, válde. Leago dáppe rahpasii, juo. De mun ferten geahččalit dáppe juoga, ferten geahččalit leago mus bissu. Vai leat go nu seamma vuollin go mun ledjen? Ja dieđusge vuollin, ledjen nu vuollin, in leago. Muhto dás ferten, mun ferten dáppe veahá jienaid, jienat čuggot nu hirbmat, muhto muhto máistit bissu. Ja de ferten mannat iskat jienaid dan bissuin. Geahččalit dat bissu dasa luođat. Un luođa. Na mus rievtti jienat. Nie. Nie. Dás ferten mannat offline-raid dahkat. Na mun lassin dii, eai ba mahká, do rievtti mii dat hárjehallat. Ja, dás lea training dalle. Leago mus visot jienat nugo galget leahkit? Mus dás SNES:s lei nu garra jienat, de mun vuolidin visot. Vuolidin visot jienaid. Dál de oaidná go mun báhčán, man alla jienas lea. Ó jaa. Juste, dan ii leat jietna ollen vuort. Duren. Ná mun ferten dahkat. Nie, de bođii jietna. Juste. De mus jietna. Ja vel garra jietna, nie unnit. Veahá vel. Dien rádjai. Diet lea buorre jietna, na. Geahččen viehkat vel. Dál dego galggašii spela gullot. Joo. Nie. De. De mun jiena orun de gal. Amma dat galggašii spela gullot. Ja vaikko mobiillas lea seinii. Mobiillas lea sierra jietna. Dehe lea seamma jietna mii manná streamii. Amma dat galggašii jietna gullot. Na mu jietna goit gullo jopen. Ja joo. Na just, mun bijan musihka. Ii gullon ollenge go mun báhčalin, vai? Okei. Mun in muitte, mun bargan dáppe. Go mun spellen, diel. Go mun spellen SNES, gulletgo de jiena? Na go mun vearrut dáppe jiena bidjan easka. Joo. Go mun spellen SNES. Gearggat oaidnit go mun spellen SNES. Lea gas glokka vuovdit. Okei. Na go mun spellen Super Nintendo Ganon Zelda, gulletgo jiena, lei go spelii jietna ollenge? Mun lei go, gulletgo jiena, hørte du lyd når det var, når jeg spilte SNES? Okei, gullo jietna, okei. Veahá sehka, mun in dieđe riekta, mii mun dahkan. Mun áigá ballen, ii leat gullon jietna ollenge. Ja mun lean 3 diimmu speallan, iige leat gullon jietna ollenge. Diel, dál. Dál mun meinen speallat Splinter Cell. Bidjat diesa dakkár ge. Váldit stuora magasiinna ja dakkár. Ja de mii ohcat, gávdnat. Dien mii oastit, ja. Ojá, mus ii leat ruhta. Okei, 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 okei. Ojá, okei, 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 okei. Mun ipmirdan, mus ii leat ruhta. Áibbas ortnegis. Dasa lei dakkár, ja válddán die nuppiid. Okei, no. Nie. Ja mun seasttán dan, ja mun čálán ná. Dá lea Splinter Cell bissu. Ja de vel diet maid galggan oastit. Ja diet nai sihtá euro, ja mus ii leat euro. Dullen. Na go guokte oastit, dat lea buorre. Ja ii čága. Manin dat ii hálit čáhkat? De mun ferten váldit eret dien. Gos diŋggat leat? Há? Mun in, ii mihkke. Dasa gal. Dullen. Mun lean veahá seahkanan. Diel. Guhtemuš dat lei? Dat lei dát. Ii. Dát. Ja. Nie. De lea mus Splinter Cell bissu diel. Manin mus nu heajos FPS? Inge mun streame dihtoris. Niskat. Mun streamen diel. Dien nalde, dien nalde. Hui heajos FPS. Vaikko mun dušše menu siste. Ii mu FPS, just ahte dá lea hui heittot. Vaikko lean menu siste dušše. In dahkan nu. Nie de. Ja de mii oaidnit. Ja mun dakkár Splinter Cell gahpir, oaivesuoji bidjat, jus mun gávnnan dan. Mun in dieđe gos dat lea. Dat mu Splinter Cell gahpir, oaivesuodji. Aga dáppe. Helgeli olu diŋga. Ii lean dieppe ge. Na gos dat lea? Ii lean dieppe ge. Gos dat lea mu Splinter Cell gahpir? Iigo mus, mus ii sáhte leahkit ge Splinter Cell gahpir. Ja mii de viežžat, ahte no. Ja kan dá olbmán dat lea dat. Juo, dá lea ge. Ja. Mu alien diŋga. Nie. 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 Geahča dat makkár Splinter Cell hápmi mus. Ii dal nu fiinnis, muhto nokkára bidjat ge. Eai. Eai gal. Dieđe, soabá go dat mu bidjat dakkár beallái. Joo. Eai gal. Eai. Mun streamen mu speallama, dat lea mus MacBook Pro mii streame. Ja dáppe dán menus lea dábálaččat leahkit 130 FPS. De oaidná go mii ollet olggos. Ii makkár Factory, makkár Customs. Yes. Manin dál nu heajos FPS? Go mun juoga dahkan dáppe. Dat han nu galgá leahkit. Joo. Joo, dán spelas ferte hui, dat háliida goit badjel 60 FPS. Muđui ii mana speallat. Mun dahkan geahččat mii áppa lea mii njammá. Ii leat mihkkege. Njáddit, Epic Games Launcher, Steam. Ja die, ii mii dihte leahkit, die lea áibbas ortnegis. Nie. De hal šaddá dalle buorre FPS, oaidná. Joo, dál mii oažžut vuolgit Splinter Cell speallat. De orui loktaneamen FPS, hä? Ja mun oainnat máhtán dihtoriid, mun in dieđe System 32 mii dat leage. Muhto eanet dihtorin hui buorre čuohppat filmmaid ja speallat dihtor. Speallat spelaid. Sávan mii riegádit buori báikái. Ahte mii Splinter Cell lea, de oaidná dalle, go mun sáhtán čilget go mun ollen dohko gosa mun galggan. Mun dal spealan Splinter Cell dan nai. Ii leat speallan Splinter Cell. Dahkan áddet. Mun gulan ain go musihkka nohká, dalle dat lea álgán. Ii leat goassege speallan Splinter Cell. And is carefully improvise their movement to avoid detection. Dál. Splinter Cell's gameplay. Dál lei galgat njáhkat. Ja go oaidná go mii sin nalde. Ge. De nogai musihkka. Ja Splinter Cellas lea galgat báhčit lámppuid, dat lei juo stuorámus, muittán, homma mii das galggai dahkat, dat lei báhčit lámppuid. Das oainnat sullii seammalágan dakkár diŋga oaivvis go mus. Gáslegat mun jakta riŋge, mun čálán. Ei. Ii, muhto goit Splinter Cellas dat ledje gal golbma dakkár diŋgga. Mun in dieđe manin dat lei, muhto dát spela gal lea veahá realisttalaš, dát spela. Dakkár diŋggat, dat gal gávdnojit duođain. Dat visot duohta diŋggat. Dat oainnat gávdnojit duođain, visot dat bissut ja dat suppressorat ja dat lámpput ja dat suojit gávdnojit duođain. Visot dat diŋggat gávdnojit duođain duohta máilmmis. No dien mállen dat lea goit. Dá lea hui realisttalaš spela. Ja mun in dieđe, Splinter Cell dat lei gal veahá realisttalaš dalle daid áiggiid. Ja mun in dieđe, dál ii leat guhkes áigái boahtán ge ođđa Splinter Cell spela. Mun in muitte goas dat bođii maŋimuš geardde. De oaidná gosa mun riegádan, viesu sisa riegádan. No jo, no okei, no. Oalle, dat lea oalle realisttalaš spela dát. Gáfeseahkka, primus ja gáfebánno. Niibi galgá vel leahkit duoigu, dáigu. Ja dása lea bidjat su pistuvla ja nuppe beal dáigu, nuppe beal de galgá heaŋgát niibeavvi ja. Dullen dat ádjánii guhká. Jes, dál. Dál oaidná gosa mun riegádan. Hui, gula man jaska dat lea. Gos mun lean? Mun lean dáppe. Gea, dat fal, jo, go mun ii dáppe, ja go mun ii dáppe night vision. Dáppe lea olmmoš. Mus ges lea duo lámpu, duo lámpu sealggi nalde duolle. Dat maid go mun Splinter Cell spellen mánnán. Die lea okta Russia AI botta. Dieppe lea spealli. Mun vissa... Dieppe lea so. Mun muittán, mii ain... Mun muittán, mii Splinter Cell galgat otne speallat. Splinter Cell dat lei dat, dat lei dál dakkár. Dieppe lea soames. Duolle, gea. Gea. Splinter Cell lei Splinter Cell, das lei galgá hal njáhkat ja, gosa manai diet olmmái? Ja galgá hal njáhkat. Ja galgá báhčit lámppuid, nu olbmot eai oainne du. Duo lámpu ges sealggi nalde. Mun sáhtán báhčit. Dál lea nu maŋŋit eahket, mun jáhkán cahkkan ge lámppuid. Doppe guhkkin badjin lei olmmái, olmmái, gea. Gosa manai? Joi, nu go lihkamin. Justa go sárggas ovtta, go mun galgen. Dat mii earuha dán spealu ja Splinter Cell, dat lea ahte olmmoš mu. Ja, go mun árvidin, diet justa olmmoš. Duolle viehká. Hä? Dil dávas ruoššalaččat. Splinter Cell, maid dat lea nu áigá speallu. Ja nu dološ speallu lea ge. Mun in muitte goas dat maŋimuš boahtán olggos ge, mun áiggun iskat. Geahččat dás, mii oaidnit dá. 2013 bođii maŋimuš Splinter Cell, mii guhtemuš han dat lei. Mun in muitte dasta namage. Ja go mus suodji, buorre suodji, jo. Niska mii ápple siste. Justa váldut. Godan. Oažžu liekka, dii manná báhčit, hä? Jo, manná. Ii mis gal Splinter Cell. Oja. Die lihkku mus buorre suodji. Áhkán doppe bohtomaid. Dá lei earámus. Go mun lean heakkas, muhto sii oaidná heajos luođa. Heajos bissoluođat. Jo. In dán dat bissu. Danne mun lean heakkas. Maid dás, dás bealde ollu suodji ja dás ollu suodji ja dat bissoluođat. Na merrit. Guhtta manná. Ja dat lei veaháš seammás seavdnjat, dat ii oaidnán mu albma láhkai. Ja mun lean nu fitnat sillegemeaddit. Splinter Cell dábit. Dieppe lea olmmoš olggobealde. Ja, de reblis. Njuorgga lei váivi, na gulan gáblis dat lelgat. Olgeš vai gurut bealde. Dál lea vásáliinna njuhttibahtti. Ja mádde, ii. Ja bohtomus. Geahččat, dál leat min speallá Splinter Cell. Hei! Dá man láhkai Splinter Cell speallat. Ai, dat manai dohko beallái, okei. Mun dieđán dan. Oja. Leago dat, dat mii borai guokte... Joo. Ribben njiellat dan dat visot luođat. Dat ii goddán mu. Mii ges dat, mat leat luođat. Dás hui buorre luođa, jus livččii mu báhčán eanet julggiide. Muhto ii dahkan dan. Dat bážii mu juo galgá suodjái. Dát bissoluođat eai mana suoji čađa, muhto dat lea juolgi, gos ii leat suodji. Dat mii leat jápmán jođánit. Rahpasii gát buksa. Ja mus nohket dálkasat. Dien livččii, mun ožžon. Ollásit dien livččii buorre. Jaa. Leango váldit ovtta Splinter Cell albma láhkai, nie. Dál. Ii, mun beasan diekko badjin. Ovtta masá válddii, hä? Gea. Gea, mun ollán heakka válddii mus go mádden die. Die badjin. Dáppe ii lean mii dáhpáhuvai, nie muđui. Ii lean okta. De soahti mii lea álgimin, mas mun beasan leahkit mielde. Dieppe lea soahti. Ja mun gal vulgen. Jaa, jaa. Чё, забыл, кто тебе батон в будку закидывает? Dá mii На, блядь, жри, сука! Splinter Cell njáhkat. Левый коронный, правый похоронный. Okei. De livččii doaibman, jus mun livččen Splinter Cell njáhkan. Ja sin dál mihkkege mas árvu. Dáppe gal soahti leamašan. Dá lea dat riehpu jápmán. Dolvon das visot diŋggaid. Buorre jearaldat. Rikka fattiga. Dan in dieđe go Splinter, dan namma lea Sam Fisher, dan Splinter Cell olbmá. Dat soaitá gal juogalágan. Soaitá juogalágan miellaváttisvuohta leahkime dan Sam Fisheris go álgá čuovggaid. Dat galgá daid čuovggaid báhčit. Ja mun beasan dákko olggos. Gártá mannat olggos álgit ođđasis vas. Mun riegádin nu heajos báikái. Dás oaidná mun beasan olggos go duot čuovgga alde. Riegádin nu heajos báikái. Ja mus ii oidno vel dálkkas nahin ohkon. Muhto mun sáhtán bidjat loadet ođđa. De mun sáhtán maŋŋá mannat geahččat Steamas. Dohko galgá. Ja mii go vuđet hirt. Ás mun dás váldit, nu, juo, dáppe lea dakkár, just. Juo. Nie. Áiggut mus dás gávcci, just. Áibbas ortnegis, nie. Ii mihkkege. Nie, ja mus várra vissa dálkasa, just. Dál lea veahá liigedálkkas, dál lea mielde. Dá mun divvut ja vas vuolgit. Nie. Áibbas ortnegis, nie. Ii sáhte čázi jugistit. Juo. Coca-Cola, nie. Ja in vuolgge diehtit, dáppe lea hui buorre speallat Splinter Cell. Muhto dat lea ges dakkár tiima, dullen. Goas dat álgá čuovggaid. Diehtit mii mannat, dáppe lea ain hálu hidda. Mii sáhttit geargat, mii sáhttit geargat. Mii sáhttit geargat, mun ferten de báhčit mu Splinter Cell gahpira. Dál go mun loadejin. Uff, ballájin, mun jáhkken doppe lei olmmoš. Ferten maŋŋá geahčastit dalle Steam. Ortnegis. Ja ii daga mihkkege mii eará jearaldat, dat gal leat geardduhan dihte. Geardduhan dihte jearaldaga. Ei, maid mun galgen ohcat, ii, just, Splinter Cell. Ja dál Blacklist. Ai, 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 ai. Ja, okei, albma buorre. Dál albma buorre Splinter Cell hommá. Ja mun gehččen Steam. Doppe lea dat spealla, man namma lea Splinter Cell Blacklist. Dat lea mii lea maid ođđaseamos. Dáppe lea hui buorre speallat Splinter Cell, nu guhká go beasalin sisa vissa. Dohko. Shopping centerii. Dohko beasalit mun sisa. Okei. Oidnego mu olbmot? Mun dieđán, mun dáppe dien lámppu jáddadit. Okei, dá mun jáddadan, dál ge. Dá duol daid manan jáddadit. De. Ja Blacklist lea buoremus, dat lea ges ođđaseamos. De mun sáhtán bidjat, mun jáddadan dies lámppu, de mun sáhtán vas cahkkehit. Dies gal dál okta lámpu. Nie. Ai, mun dáppe nu álgomuttus. De mun sáhtán, mun dáppe nu njágan, de mun sáhtán veahá viehkat. Ollen veahá guhkkelii. Dáppe mun geahčan gávppe garderoba diŋggat. Duol dáppe olu čuovggat. Juo, de ferte jáddadit daid. Sáhttá joatkit. Mun jáhkán, mun lean veahá ilo luođi. Ja nu divrras go lea beare Splinter Cell. Dat ođđaseamos Splinter Cell. Dat boarráseamos, mun jáhkán, das gal nu heajos grafihkka, mun jáhkán, gaskka lihkalla dahje. De mun sáhtán, mun jáddadan dien lámppu, de mun sáhtán dán. Iskat dáppe gávppe. Geahča mii dáppe nu čuovgá. Dien manan jáddadit. Dá lea. Ja de lea, na lea oastit TV-spealu go biepmu, lea duohta. Lea das bargu dat. Go šaddá visot lámppuid jáddadit, dego viehká. Ja nu lea Splinter Cell speallat. Šaddá jáddadit lámppuid. Gea go čuovgá duol. Gos dat čuovgá hui váhkkis daga? Já, vel beaivvát. Dat eai leat lámpput. Dat lea seavdnjat olgun ge. Dat lea iđit. Iđit. Diet lea beaivváš ihtá, dat lea iđit. Ii, dat ii lean nu, dáppe lea seavdnjat beaivi, nie. Dás oidnen veahá árvvadan Tetris. Mun bijan veahá vaseliinna, njuohtastan bahtii ovdal go joatkkán. Muhto doppe gasku lei hui čuovgat. Doppe manan jáddadit lámppáid. Manan iskame beare dáppe gasku. Makkár lámpá dáppe lea, mii čuovgá. Dáppe, mii dáppe lea lámpá? Dat gullui bissu. Dáppe soames hui lahka mu. Vel dáppe siste. Oainnán go mu red dot, gea? Ii leange. Dá fas ruoššalaš. Juo, measta čáhppodahtii mu gieđaid. Diet muhtin, kafeain jáddadit lámppáid. Dat halas bessahus, dás fas njáhkan beancuohte duhát hárva. Ai, mus nohke luođat. Vai duolle? Go in ipmirdan eanet luođaid váldit mielde go mun Splinter Cell spealan. Gullo doppe olgun soahti. Iska makkár bissu sus. Jáhkka. De. Nie. De min pro gaming. Geahča, mun orron gullame juogalágan jiena dáppe. Mii dáppe nu čuovgat? Gea, manan gal lámppáid jáddadit, okei. Visot dat dojii mus gieđaid. Ruoššalaš. Okei. Ja. Na. Na no, in mun oaidnán ovttage olbmo. Gea. Nie. Dál de. De mun sáhtán night vision nala, gea. Gea, mun buorebut oainnán gitta doppe beallái, go mun jáddadan visot čuovggaid dáppe. Mun dieđusge lean sullii nu, gea han, hui čuovgat. Nugo mus dat idjačalbmelásat nalde. Spealus mun in gal oaidnán in ovttage. Gea, oi. Nie. Ságe bissoluođat nohke. Manan go dáid báhčit? Vai mun deaivvan? Ii, ii mana. Nie, de mun oainnán veahá buorebut. Gullen go mun soapmása? Dá, dá geahča, huvlus go dien jáddadin. Dá lea duolle. Gos dat lea? Ai, diele. Dá min albma Splinter Cell speallu, ma gakkima. Mun áiggun sevnnjodahttit báikki. Muhto ii, ii gullo ii mihkkege. Ii makkárge olmmoš. Gea! Dálkkas munnje. De mii njáhkat. Dego doppe lea olmmoš. Dat Splinter Cell gottii ovtta olbmá. Ja mus lea okta bávkkanas duolle. Mun jáddadin lámppá, mii dien. Dieppe lea bajos. De mii oaidnit. Beassat go mii dákko geahčastit. Dá lea dákko nubbi olmmái. Dá lea okta olmmái vel boahtá. Ja boađe astan geahččat chatta. Kan doppe mu dogge olmmoš. Ii, ii leat gullange. Veahá vaseliinna njuohtastit. Makkár diet bissoluođat go ledje čuovgame? Leat go mus, ja mus dat bávkkanas duoppe. Duolle, ja go in muitán dien easka. Aa! Dieppe lei. Doppe lei. Mii geahčastit oaidnit go mii dákko. Divvut juolggi. Sáhttit viehkat buorebut. Deaivvai mu juolgái. Huf. Mii dat lea? Dien olbmá mun goddán. Diesa. Sus diŋggat. Ja hui dás spealus ahte jus spealá muhtumin olbmuiguin, go lea njealjis vai golmmas vai guovttis. Jus nubbi jápmá, de lea álo ulbmilin dan jápmán olbmá diŋggaid váldit ja čiehkat. Nu ahte dat bohtet dáhkádusain de ruovttoluotta beaivvi maŋŋel. Ja dat lea maid, dat leat suddjeme su goruda. Nu mun in mana diŋggaid suoládit. Dat lea maid dat dahket. Ja okta olmmái dieppe, ja leat guovttis báhcán. Okta olmmái dieppe, muhto nubbi lea njáhkamin birra dáppe. Nu livččen goit mun dahkan. Na, ferte jurddašit gokte livčče dahkan dan hommá. Muhto gos dat, mun in dieđe. Diele leige. Go mun lohken, dieppe lea olmmoš. Duolle. Ah, die ferte aktivt geahččalit. Ovdal go heaite otná. Ja mun godden dien olbmá mielde. Mii guokkadit. Mii dáppe lea? Oi, ruhta. Balla. Ja tietysti dat balla. Ja mus lea roska dáppe, muhto diid veahá vuovdit. Ja bidjat buorre diŋggaid, anolaš diŋggaid. Gurret daid. Dá válddán hui olu bissoluođaid mielde. Tetrisa maid dá mun, ja dan vai vuovdá maŋŋel. Nie. Vuovddán diet, dáppe gurren veahá. Tuossa. Nie, ja mun dása oasttán, ordnet visot bisso-osiid. Dasa máŋga ohcat. Mii lei? Splinter Cell -stiila. Nu ja. Oastit visot osiid. Ii dego dieinna in sáhte oastit, ja. Muhto mis guokte čuovgga, mun in gal dan dahkat. Joo, massán. Mun massán dan loadout jus dat olbmot eai, muhto jus dat váldet olggos diid, besset olggos dan raidas, de mun massán diid diŋggaid, de mun in gal oaččo ruovttoluotta. Muhto jus dat eai beasa, jus dat ii leat oktage olmmoš gii viežžá diid olggos doppe, de mun oaččun diid ruovttoluotta. Nie. Váldit dien ja dien, nie. De mus ođđa bissu. Nie. De makkár dáppe lei mus suodji, gos dat lei? Dá lea vel buorre suodji. Mun válddán mielde. Lávkka mun dál, lávkkat leat nu stuorrát. Oidno nu bures jus mus lávka alde. Nie. Vai dohkke man eai lokslaida. Nie, nie, nie. Ja mun dárbbašan magasiinnaid. Mus ledje dat stuorra magasiinnat, muhto birge dakkár unniiguin dál. Mun geahčan mii doppe lea. Dakkár dá mas guokte lea okta. Joo, de mun oasttán. Muhto dat gáibida euroid, ja mus eai leat eurot. Na stáhte. Mun in oaččo go 50 luođa. Nie. Oaččut báhčit. Hä? Ii nu go goit luođat. Muhto dat dal lei olu giesala. Ja. Nu ja de. Ja diesa vel, ja de mii gorvvat. Ja dálkasa váldit. Nie. Borrat. Dievva duot. Maid son heaikka vel dárbbašan deavdit? Ja. Ja mus ii šat leat mu vaseliidna, ahte de mun massen mu vaseliinna juo. De nie oastit. Ja. Ja divrras dat lei diet vaseliidna. Ja vaikko veahá buorre vaseliidna, njuohtá bađa hui fiinnát. Danin dat nu divrras. Nie, ja dál hui guoros orru, juoga váilumin. Muhto gal dat lea buorre. Kyllä se kelpaa. Nie. De mus ii fas. De ferten vissa. Joo, bázii ain. Dohko. Ferten ođđa suoji ordnet. Ođđa vaseliidna, dat lea painkiller. Ja jus don geahčastat dál. Jus dat báhčet mu juolggái ja mu juolgi čáhppoda, šaddá čáhppat, de mun álggán skierbmut. Skierpmun. Illá máhtán vázzit. Muhto jus mun válddán, jus mus lea painkiller, go dat dáhpáhuvvá, de mun sáhtán liikká viehkat. Mun sáhtán viehkat, viehkat ja vázzit johtilit. Vaikko juolgi čáhppoda. Muhto dat easka bážii mu čoavjji ja goappaš julggiid. Čáhppodahtii ollát. Mus lei painkiller, mun sáhtten liikká viehkalit eret. Ja čiehkádit ja buoridit julggiid. Joo, mun oasttán mu suoji. Dál lea gal válmmas dál. Á, mun in šat sáhte oastit diid. Oktii sáhtán oastit juohke gearddi. Na mun manan geahčastit. Gos dat lea? Gos dat lea? Duol. Olu gal máksá dáppe. Ja gal mun oasttán. Mus lei 3 miljovnna. Ja de geahččat makkár gahpirii soahpá. Ja soahpá dakkárii, na dakkárii. Mus lea dakkár oažžut. Dakkár mus oažžut. Mii mus lea stiila dál, muhto dat ii leat nu buorre. Dat ii leat nu, nie. Dat ii leat nu Splinter Cell. Dat ii leat nu Splinter Cell -hápmi. Nie, de mii fas vuolgit. Oktii vel. Ovdal go mii vuollánit odnážii. Nie. Muhto dat lea jearaldat leago idja. Ii soaitte leahkit seavdnjat. Duolle. Joo, leago dat nu unna ruhta go vejolaš? Mii dahkat, manan geahčastit leago idja. Mii diibmu lea? 8 dás. Ahte ii soaitte vel seavdnjan albmaládje. Manan geahčastit. Joo. Vaikko leago mus unna ruhta, muhto dat lea álo dan Splinter Cell diid čalbmelásiid, idjačalbmelásiid oastit. Kámeras gal soaitá nohkagoahtit báhtter. Gal dehálaš, hui dehálaš, Splinter Cell -gahpir. Dál, geahča nie, mus bissu dál albma juo. Ain bissu nie, dat gal ii beaškkege. De in mun dieđe, gal dat veháš jiena dahká, beašká. Fiinna čalbmeláset, lea murassalatsen. De mii oaidnit mii diibmu lea. Dan mii oaidnit han siste. Nie. Áiggun veahá hárjehallat dan Splinter Cell. Lea čuovgat dál olgun, duo lei nuge. Duoin lásiin oidno. Go oainnát almmis juo čuovga. Geahča son leago mus dálkkas. 10 minuhta báhcán dan raidas. Menddo čuovgat olgun. Suddu. Ferte go mii oktii juo álgán. Ferte. Mun gal ledjen jápmán olbmot. Ja dá fas rassalas doppe. Ii gávnna jápmán olbmuid gostege. Eai gal leat anolaš diŋggat gostege. Na, dá lea dákka, muhto ii dieid sisa mihkkege gárvu. Min iskada. Ai, dat juoga leahkit, in dieđe. Gos mun galgen olggos beassat? Jep. Dáppe gal olbmot leamaš nie. Čorgen visot hilduid ja váldán visot divrras diŋggaid. Jáhkká moin olbmot. Mii leat. Dušši moin. Okei. Dál gávnnan goit. Die leakkár. Mii váldit lávkka. Nuvttá diŋggat oainnát. Diekkár nuvttá ja dien. Ja. Geassegáppi ean olbmot. No, ii dál diehttalas, okei. Vaikko man olu nuvttá diŋggat. Ja mii dál bergguhit ge váisuid ja beallusiid. Mii leat gal bean jápmán olbmot. Ai, oidnogiid. Na mun gal viegan olggos, sávvamis dat ii geargga sevnnjodit vel. Dá lea jápmán olmmoš. Ja. Okei, ja sus vel stuorra lávka. Dáppe gullui han soahti. Leat gal bealle jápmán olbmot. Dá lea jápmán olmmoš. Dáppe leat olu jápmán olbmot. Gea, dulna. Vuordde veahá. Iskan mat dálván leat. Gea, beallusa nai. Nie. Dieid mii nai váldit. De nogai mu kámeras báhtter. Vai dál. Áigu go kámera fas doaibmat? Ja mun lean gal beana olbmo. Gea, ain dál álggii sevnnjodit, gea. Dál hui heittot oaidnit dáppe. Ja dat lea munnje hui buorre. Dál gal lea olbmo, maid ges giskka, juo. Ja dás in oba, juo, die mun. Gea! Dulna. Dahkat nu? Vaikko man buorre suodji. Ja, pane ferma, hä? Gea, ja leakkár, nie, nie. Minä gal, ne me holu. Ja, dás lei lávka. Sam Fisher nammasaš, dat Splinter Cell olmmái. Dás lei lávka. 4 minuhta, gal mun gearggan olggos. Gea, dál sevnnjodišgođii. Dulna go in beaivvan dievá bajás viehkat. Diehgo mus eai šat bissoluođat. Gea, dá lea okta olmmoš jápmán. Dá lea fas ruoššalaš jápmán. Seangas munnje bissoluođat. Ja. Gesti hoi. Bealde manan dohko juolggi. Gea, heđe. Beaivi heđe jávká almmiravdda duohkái. De gal. Ja go beaivi jávká, de sevnnjoda. Ja mii sáhttit Splinter Cell speallat albma láhkai. Ja mun sáhtán, juo, de gal. Vai nie manan duon čuovgga nai báhčit. Na juo, tietenkin. Ja mii gal fertet fas vuordit. Dat mii ráhkkanit, min Splinter Cell homma. Eai gal. In goddán in ovttage olbmo. Geahččat daid diŋggaid. Nie. Nie. Dál mii dáppe veahá. Dien mun in gille váldit, muhto dat mus nu olu roskit, diekkár vajálduhttán, die ferten čorget fas veahá. Ovdal go mun joatkkán. Nu olu roski vajálduhttán diekkár. Ovdal, dat ii ovddan dáppe diŋggat. Nie. Diet lea dakkár, bijan dohko. Ja mii mus dáppe lea dán siste. Sáhttá suohtas, juo, na dego. Duon mun gal sáhtán duosa, juo, nie. Ja dat, ja. Die lea hui divrras, hui árvvolaš diŋga. Mas die oaivvi, ja mun sáhtán dohko. Ja duoid mun válddán, nie. Die diŋgga mun in dárbbaš váldit. Muhto ain die mun, jus mun joatkkán, mun oaččun diŋggaid fas ruovttoluotta. I A A. Jáhkán musihkkaartista ge namma Sam Fisher, ja Sam Fisher lea dat Splinter Cell olmmái gii njáhká. Guogguođa álo njáhká. Gea dán, mun čájehan dunnje. Dat lea, mun doppe gávdnen, doppe summal soames guođđán. Gea makkár árvvolaš. Oi, dulan. Mun in sáhte dan vuovdit. In go dieppe, in go dan Blocketii. Blocket-máilbmái mun in sáhte vuovdit. Juo, muhto dál. Dál dat lea sevnnjodan. De mii sáhttit joatkit dáinna Splinter Cell hommain. Aktivera Splinter Cell, de lea heđe vuolgit nohkkat. Mus visot mielde. Mus dálkasat. Mus vaseliidna maid njuvdestallá bahtii ja, ega, mus bissu ja suodjeveasta. Juo. Dat lea ge mihkkege dieđe, dat gii lea goassege speallan Splinter Cell. Dat lea ge mihkkege, mas dat dieđe. Ja mun gal šukoláda nai boran. Gea, mun čájehan dunnje. Go mun gulan go musihkka jáddá, lea áigi álgit. Dál. Okei. Alla spel är så kallade stealth action-spel när man ofta spelar NSA-agenten Sam Fisher. Go dat ja, de mun ferten googlastit Sam Fisher, oainnán go, dat go duođai lei. In mun goit gávdnan ovttage Sam Fisher. Go googlen. Dullan, mun riegádin maŋŋit. Dat lea hui heittot bealli. Man olu maŋŋit mun riegádin. Minuhta. In han mun dieđe jáddá, in na beasa dákko rastá, ain dat čuovgá juste dan ala. Beasan dákko rastá ja ii oktage oainne mu. Oi, ja Sam Fisher, mas C. Aha, okei, ja mun dieđán. Ovdal go vuolgit dohko, mii njuvdestit vaseliinna veahá. Go olmmoš duo die lea? Hä? Juo. Die lea olgun, dasa ohte mii álgguin. De mun joatkkán dákko bajás. De mii njáhkat. Dáppe lei hui dás bealli. De mun rohkkán. Jáhkán dáppe olmmoš. Okta lámpu vel. Nie. Mii lámppuid mii dáppe čuovgá? Dulen. Dál, okei. Nie. Dáppe lea čuovga, muhto dušše viehkat meattá. Meattá. Gos dat lámpa lea? Dieppe lea sohte. Gemas jávnja. Veahá jáddadit pistoluvrret. Ođđa go joatkit. Sam Fisher, Sam Fisher rievtti mielde njáhká. Mus ii leat gierdavašvuohta just dál njáhkat. Doppe lea olmmoš. Geahččat gottán go mun bávkkanasain? Dál. Makkár bávkkanas mus vel báhcán, dieđe midjiide. No. Dá guhkolaš bávkkanas, dat bávká hui johtilit, das ii leat dakkár timer. Mun dainna timer mii lea 3 dahje 5 sekundda. Dain lea guokte, gos dat gullo olmmoš? Dieđán duoppe siste lea olmmoš, dan mun dieđán. Ja mu duohken nai soaitá olmmoš leahkit. Ruoššalaš. Sáhtá nai leahkit Sam Fisher, dat music artist. Jáhkán soittii leahkit ruošša. In mun gullan. Gos dat lea? Duolla. Vázzen go mun giitin? Jáddadan veahá lámppuid buot. Nie. Vázzen go giitin. Страшно тебе, сука! In oro deaivamin, mun dat Sam Fisher music artist. Boahtá fas ruoššalaš. Давай, мочи их! Dál lea goit gollan mus vaseliina. Háliidan máistit veahá vaseliinna. Vuorddit veahá ruoššalaš, muhto ná dahká. Nie. De. Duol. Joo. Eanet lámppuid. Na luoikkas sus dan lávkka. Ja si jus. NSA. National Sam Fisher Music Artist. Nie. Sam Fisheris láve Red Dot leahkit. Danne mus lea mannan nu hejot. Duol lea. In dan mun bidjan ovdal. Die nu unnán olmmoš dáppe. Nu mun láven álo, de bohtet golbma njeallje olbmo ja goddet mu. Ja mus lea 25 sekundda mus vaseliina bađas, de goit jáhkán. Joo. Ja mun gal fas jugistit veahá. Vaikko bijat painkillera, de han šaddá skearbma hui piksel. De han hakte kare. Just, ja mun sáhtán go dien jagi. Geahča dál, geahča dál, Red Dot. Вон ты! Maid, go dat mu deaivvai nie? Die lei dat bossa. Dat alimus hoavda. The boss. Ja bážii mu. Muhto lei golbma hildu munno gaskkas. Á, ja. Gal mun jáhkán de nogai Sam Fisher-karrieara nugo jo oinniidet. Diibmu jo beal guokte, mus ihttin bargu nai. Gal mii gulahallat. Somá go gehččet. Go mun sáhtán Sam Fisher dalle boahtte geardde, de galggat de válljet duorastaga vai bearjadaga. Mun láven guktii vahkui, sullii guktii vahkui streamet. Dá lea dat alimus bossa maid mun godden. Dá lea dat su namma ja dat su suodji. Jus dat su gottát, de sáhtát sus dan suoji váldit. Dá lea dat dan bossa suodji. Hui buorre suodji. No, vai ná leimmet.